وەل خەیر و خزمەت ئەڕا ئیوەێ ئەزیز. چەن رووژ وەرجە لەیە دووسێگ وە ناو کاوەی ئاهەنگەری کورتە کلیپێگ پەخشەو کردوی لە ناو یاری و یارسان ئستفادە کردوی وە نەوەڕێ و تواستم بکەمە دەس پیچک ئەڕا یە بەرنامە، روی وە کومەڵگای روشەنفکری یا روناکبیر، وەسرا کومەڵگای خوبرەی کورد، سەررشتەدار کورد لە گشت بوارەکانوە، ئەوانەی کە نویسەرن، مهنەوانن، کار سیاسی کەن، لە گشت بوارەکان ک وەختی ئیمە داوا کەیم ک یار و یاری و یارسان و فرە مەفهوومەیل تر ئیمە هاوردیمنە ئارا، نزیک دو دەهە وەرجە لە یە گیان خستیمنە وەریان و یە جەهانبینی فکری فەلسەفی تازە وە کومەڵگای کورد معرفی کردیم. بازخوانیێگ بی لە مەتنگەل، ئاسارگەل یاریەێل گووران ک خریاوینە کنار، نادیدە گیریاوین و یا یەک لە ژیر ناو دەفتەر، وەسرا کتاو و دەفتەر و کەڵام دینی، بێ قەیر و بێ قورب و بێ نرخ کریاوین. وەلێ ئیمە بردیمەیانە پای نرخ، بردیمە پای قەیر، بردیمە پای قورب و یە جەهانبینی فکری فەلسەفی لەلیان دەراوردیمن لە ژیر ناو یارسان، تەمەدون یارسان، و تواسیم یە بۆعد سیاسیش بیمنە پێ لە ژیر ناو کومەڵگای یارسان. وەلێ خو وەداخوە 10-15 ساڵ هەوڵ و تەقالا کردیمە ڕای و جی نەچ و جمهوری ئسلامی و فرە لایەنێگ تر هەوڵ دان ک خستنەی باسرا، شکستە پێ هاوردن و ئیمە مەجبور بیمن ئەو دەسەواژەیل و ئەو پروژە بنەیمە کنار و ڕێیەکە لە ژێر عنوانێگ تر ئدامە بێیم، جور جەهانبینی فکری فەلسەفی داناوەێل گووران یا داناوەێل کوردان. وەلێ عنوانەێل وەرین یارسان بی، تەمەدون یارسان یا شارستانیەت یارسان و کومەڵگای یارسان. مەنزوورەکان لە ژیر فرموڵە کریای وە سوورەت نویسریا یا یەک دەنگ وە سوورەت ویدیو لەی ساڵەیل ئاخر. چونکە زیاتر ئی بەرنامە روی وە کومەڵگای وە ئستڵاح سیاسی یا ڕێکخراوەێل سیاسیە و وەزیفە زانم و ئەرک زانم رێز و قەیر و حورمەت بنێرم ئەڕا گشت ئەو ئەزیزەێلە کە هانە مەیان خەبات، هانە مەیان موبارزە ئەڕا وە دەس هاوردن حقوق یەکسان و ئەڕا دابین کردن زنگانییەکی ئنسانی تر ئەڕا کومەڵگای کوردان. و هەر وەی جوورە سەر قەیر و حورمەت دانەونم ئەڕا بنەماڵەێل گیان بەخت کردگەێل مەیدان خەبات یا مەیدان موبارزە و هەر زندانیەێل سیاسی و بنەماڵەکانیان کە تەحەموڵ دویریان کەن، زەجر کیشن، شکەنجە دریەن، فشار رژیمێ هار و دژ ئنسانی ها لە بان سەر. روی قسەی من وە سەرکردەکان رێکخراوەکانە و هەر ئومیدوارم بتوانن وەسرا وە میشکێکی واز و چەوێکی، و وەسرا وە گووشێکی دریافت کننده، وە قەوڵ فارسەکە، وەرگر، گووش بێن ئەڕا ئەرزەکان من. و نیەت من مثبەتە، متا من تواستم زویتر بە سری بەرنامەێلیکی ڕوی وە ڕێکخراوەێل سیاسی سازمانەکان داشتوم، وە خاتر نەوین وەخت نەتوانستمەس ئی وەسرا لەی بواریچە چالاک بم، دەی ئەرسەوە لەی مەیدان وە مەیدان ڕیوە. جەریانەیل سیاسی ک ئی جەهانبینیە چە دێرێتن ئەڕا یەکگردن کورد، ئەڕا سازماندەیی، ئەڕا ئتحاد لە ناو سازمانەکان، لە بەین سازمانەکان و کولەن لە ناو جامعەی کوردان. من، وە یەکەوە بچیمن ئەو چەن دەقەی قسەی ئەو دووسمانە بشنەفیم و بکەیمە دەسپیچک ئەڕا شروع بەرنامەکە و دەسپیچک ئەڕا کول ئی بەرنامە. دەنگەکەی واز بکەیم. ئازیزان، خوشک و برایلی خوەشەویستم، وە تایبەتی ئەگەر هانە ناو ئیران، وە تایبەتی تر ئەگەر هانە خواروی کوردستان، ئی کاتە و گشت کاتتان خوەش. یە درۆ و یە سەمپاشی فکری هەس دژی حزب دموکرات کە گویا حزب دموکرات حزب کوردەیل سونیە. ئی سەمپاشی فکری، ئی درۆ، ئی خلاف واقعە، دوژمنان کورد، دوژمنان حزب دموکرات توان وە ناو کوردەیل وە تایبەتی شیعە و یارسانی پەخشەو بکەن و نائومیدیان بکەن لە حزب دموکرات. من سێ نوکتە خدمەتتان عەرز کەم. لێرە، ئی دووسمانە، شیعە و یارسانی، یەعنی سەرەڕای ئەوەی ک 20 ساڵە ئیمە لە خزمەت ئی عەزیزەیلە عەرز کەیمن ک یار چەس، یاری چەس، یارسان چەس، هەر ئەو قەرە ئەهمیەت ئەڕا مایەیل کوردایەتی قائل نەوینەسن، قەیر نەنانەسن کە ئەسڵەن وشەکان یاو بورن، ئەسڵەن دو چشت تازە یاو بورن. یا بتوام تاریخچەیگ لەی رابطە عەرز بکەم، ئیمە لە ساڵ تەقریبەن 2006، 2007 کە وە جدی چیمنە پای ئەوەی کە ڕێکخراوەیلێکی سیاسی دروس بکەیمن لەو سەردەم وە ناو کومەڵگای یارسان، دووسەیلێکمان بی لە سەف ئی جەریانەیل، حزب دموکرات وە تایوەت، چەپەکان ئەهمیەت نەیان و گووش نەگرن، وەلی خو حزب دموکرات، لایەنەیل جووراجوور حزب دموکرات، چالاکەیلیان هاتن ک یە ئی کارە ئیوە کەینێ، ئەسڵەن شەقە کردن، پرش و بڵاو کردن مللەت کورد و بەهانەیلی ک ئاوردن و حازر نەوین حاڵی بوون لە بنەمای قسەکان. هەر ئی جەریانەیلێ ک من لە بەرنامەیگ چیمەسە سەر، دکتۆر عەبدولڕەحمان قاسملوو، لە کتاوەکەی خوەی و فرە نویسەریگ تر و سەرکردەی حزب دموکرات کە نویسانس لە مورد مەردم ئیمە وە ناو ئەهل حەق و ئەهل شارەوە پیان کردنە و بەشێک لە شیعە، لە ئسلام زانستنەسیان. و ساڵ 2006، 2007 کە ئیمە شروع کردیمە بە ئستلاح موبارزەی سیاسی، یانە چەندین جار داوا لەلیان کردیمن کە یارسان بوەنە کار، لە مانایەکی سکولار ڕەیمنن، لە مانایەکی دینی، وەلێ ئی دووسەیل بە ئستلاح جەریانەیل حزب دموکراتە هەر گیر داونە ئەهل حەق لەو زەمانە کە ئیمە مەسەڵەن ئحساساتی بیمن، ئیسە بەرعەکسەکەی دیریم توایمن داوا لەلیان کەیمن ئەنجام بدەن. و وەرجەێ گشت باید داوای بەخشین بکەیمن، مەخسوسەن من ئەڕا هەڵەی خوەم ک من خوەم لە سەرەتاوە یاری و یارسان ماوەیگ وە هەڵە بردمێ کار، یاری کومەڵگای یارسان وە ئستلاح جوور دەفێکی سیاسی سکولار تعریف کردیمن ک ژیر مەجموعەیگ داشت و ژیر مەجموعەی کومەڵگایی وە ئستلاح و دینی ک بتوانێتن باوەڕمەنەیل وە ئستلاح ک ئەو موقع ئەهل حەق بی و ئیمە وەتیمن ک ئایین یاری درستترە، وەلی خۆ اشتباه بی. ئایین یاری مەفهوومی ک فرە فرە کلیدیە، فەلسەفیە و سیاسیە، ک چیمنە سەری لە وەخت خوەی. ئێسە ک ئیان ساڵها طول کیشا ک وشەی یارسان وەگەرد وشەی ئەهل حەقە عەوەز کردن. بعد لەی ساڵەیلە نزیک 4-5 ساڵە ک من واز هاوردم وەکو کەسی ک مبتکر و مروج ئی طرحە، ئی پروژە، من خوەم لە چەندین مقاڵە داوای بەخشین کردیم و بازگەشتم بی و داوا کردم لە مەردم ک یە متوجه بن ک من ئی ئەدەبیاتە نەمە کنار و داوا لەلیان کردم ک هەر ئەو ئەدەبیات قەدیمە بوەنە کار ئەهل حەق ک بتوانیم ئیمە هویەت بازخوەنی، لە روانگەیگ هویەتی و بتوانیمن تاریخ خوەمان بازخوەنی بکەیمن و یە هینیگ داشتیمن، یە ناویگ داشتیمن، یە ناو چەتریگ داشتیمن ک وەگەرد ئەو وەسڵا ئەو چشتگەل ک لە ژیر ناو ئەهل حەق و ئەلیلاهی و حەق پەرەس و ئەهل حەقیقەت و تایفە و نازانم مەجموعەیگ ناو تر ویشیاس وەگەرد ئیمە تەداعی نەوتن. چون وەختی ئیمە دەس وەپی کردیمن، ئی مەردمە دینیان ئەهل حەق بی، جامعە ئەهل حەق بی، تەمام نویسراوەکان وەو جورە بیە، نویسراوەیل حزب دموکرات، سەران حزب دموکرات، نویسەرەیلیان و بەقیەی نویسەر و چالاکە لەو زەمانە بی و ئیمە سایت یارسان خستیمە ڕێ، مەقاڵە نویسایم و نازانم هاتە ئێرەکان ئاشتی و حزب دموکرات، بیریەت لە یەک. من خوەم وە شەخسە دو سێ گلە یا چوار گلە نامە ڕای نویسام، مەسەلەن لەو ساڵە وەگەرد سازمان دموکراتیک یارسان بی، هەم لە تەرەف سازمان دموکراتیک یارسان وەگەرد بەقیەی دووسانە، هەم وەکو تاکە کەس ڕای نویسایمن ک داوا کردیمن ک بڕێگ حورمەت دابنن ئەڕا ڕێکخراوێگ تازە ک دووسێ چین، وە خاتر تەحقیر ئیمە، وە خاتر ئەهمیەت نەیان وە ئی خیزیانە، تەماس تەشکیلاتی وەسڵا نەناردنە ڕا ئیمەیلی ک ئیمە ڕایان هەناردویمێ ک تەماسە پێ بگرن، هەناردنە ڕا قەوم کەسکار هینەکان خوەیان وەسڵا عوزوەل خوەیان و هەواداریەل خوەیان ک ئەوان بانێرنێ ئەڕا تەشکیلات، ئەڕا تەشکیلات ئەو موقع ئیمە. و داوا لەلیان کردیم ک حورمەت دابنن، ناوەکان دروس بوەنە کار، وشەکان دروس بوەنە کار، وەلی یان ئەهمیەت نیان وەکو خوەیان وەسڵا خوەی نەوعێک خوەی زلزان زانستن لە دیدگاکان و هەڵسکەفتن، هەڵسنیشەکانیان بی. یە جور وەسڵا مقدمەیگ ئەڕا بەقیەی قسەکانی. فرە سەریح و سادە و کوردانە و خوەمانە. یەکەم یەسە کە وە باوەڕ من کوردی ترین ئایین و دین کوردی ئایین یاریە. خب، کوردی ترین دین کوردی، ئەلبەتە فرە بیمایەس ئی قسەیلە و من ناچمە سەر، وەختەکە وەپێ هین ناکەم، خەرج ناکەم. کوردی ترین یە خوەیان دوچار تەناقوز کەی، خوەیان دوچار وەسڵا نەوعێک وینەی خام لە خوەیان دەی وەکو کەسیلەی فعالیەل سیاسی. ئەڵا من نازانم پلە و پایەی ئی دوسمانە چەس. وەلی خۆ، یەی ک کوردی ترین دین، دین یاری، ئەوەڵەن یاری دین نییە. دویمەن کوردی ترین تو باید تعریف ڕای داشتید، منظورت چەس؟ ئێرەکانە منظور یەسە ک مەتنەکانی وە کوردیە. خۆ فرە لە وەسڵا تەفسیرەیل مەلاوەیل و فەقیهەیل کوردیش هەر وە کوردیە، وەلی خۆ کوردی بیەن وە مانای وەسڵا کوردی بیەن نییە. و لە لایەک تریچ ئەگەر وەی جورەسە ک ئتمینان حاصل کەی ک یە دینێکی کوردیە، خو چەنێک مایە ڕێ دانایتە، چەنێک ئەرزشە ڕێ قائل بیتە و لە چۆ مکانیزمەێک، لە چۆ سیاسەت گوزاریەلێک کەڵک وەرگردیتە ئەڕا تەقویەت؟ مەسەلەن ئێرەکان فرە باب دڵ. ئەما یە خود یەی ک وە دین ناسن، یانێ فڕدان یە گەنجینەی گوهەر. ئیمە 20 ساڵە لە خزمەت ئی بزرگوارگەلە عەرز کەیم ک یە ئی مەتنگەلە مەتنگەلێکی دینی نیەن، ئی مەتنگەلە مەتنگەلێکی فەلسەفیەن، فکریەن، سازمانیەن، کومەڵگاداریەن، سیاسیەن، فەرهەنگیەن، نازانم، تەمام ئەو بوارەێلی کە ئنسان ئحتیاجە پێ دری، بوارەێل فکری، لە ناو ئی مەتنگەلە هینە پێ کریاوەسن، لە سەری نویسیا، لە سەری ویشیاوەسن، تەجروبە کریا. یاریەکان، ئەسڵ یاریەکان لە سەر ئی مەوزوع، لە ئی بوارگەلەوە بیەسە ک چوو وە فەرهەنگێکی دروس و فەرهەنگێکی وەسڵا کوردانەوە و داناییوە و هاودڵیوە بچیتە پای وەنواوە بردن کارەکان ک دویاتر چمە سەر. منتا عەرزم یەسە ک ئی بزرگوارە وەختی ئی جور قسە کەی، تو یەهەو یە خەت بۆتڵان کیشایتەسە مل هویەت فکری فەلسەفی کوردە ک لە تاریخە شوونێ هەس، جی هەس. ئیسە من چەن نمونە عەرزتان کەم لە دویاتر. یەعنی ئایین یاری بیشتر وە گشت ئایین و دینەیلی تر وەناو دونیا رەبت وە کورد دری. یەعنی هیچ دین و ئایینێکی ترەک وە ئەندازەی ئایین یاری رەبت وە پیکهاتە و ساختار فەرهەنگی، میژووی و تاریخی ئیمەی کورد نەیری. نە. وەلێ خۆ ئیە، ئی ئایینە وەخت ئیە کە وە فەرهەنگ و میژوو یە چشتی کە رەبت داشتوود، یا تو ناو دین نەیتە بانێ، ئیسە دویاتر خوەی چی چوودە سەرێ. کە ئی خەیتەیلەوە، یانێ، پەیوەنی وەگەرد کومەڵگا داپچڕنید و خەیتەی مەسڵا ئەمرێکی خسوسی. و ئیەسە کە تو چشتی کە لەسەر میژوو، لەسەر ناسنامە، لەسەر تاریخ تاسیرگوزار بود، تو بایە باریتە ناو کومەڵگا، باریتە ناو وجود تاکەکان، لە وجود فەردە کوردەکان، لە شەریانگەلێ مەسڵا جامعە، بخەیتە جەریان، بخەیتە گەڕ، مکانیزم ڕای، زەمینەسازی ڕای بکەی، مکانیزم ڕای باری، مەسڵا تەرح بکەی کە چوو ئی کارە بکەیتن. و یەسە کە ئی تەناقوزە لە ئی قسەیل ئی بزرگوارە هەس کە یە نمونەیە، نمونەی مەسڵا ڕای ئی چەن دەقەی ئی قسەی ئی دووسمانە هاوردم کە یە نمونەی مەسڵا رویکرد یا دیدگای وەداخوە چالاکەیل سیاسی و نوخبەیل کوردە کە ئیجور بەرخورد کەن وەگەرد ئیدە و وەگەرد تئوری، وەگەرد جهانبینی کە هەڵقوڵیا ناو خود کوردانە. مەتایچە ئەتیکەت یا مور دین و ئاین و مەزەو دریەتە ملێ و لە بار بەنێ کە بتوایتن باریتن لە کومەڵگا، بخەیتێ گەڕ و خوەرای بکەیتن ئەڕا تەغزیەێ فکری و زهنی ئنسانەکان کە بتوانن ئی هینە لە وجود خوەیان بکەن بەشێک لە خوەیان، وەکو هویەت، وەکو ناسنامە، وەکو ئەرزش. ئی گەنجینەی کوردە کە بەرهەم داناوەیل کوردە، فیلسوفەیل کوردە، جوور من چە دێری، ئەڕا من کوردی ئیمڕووژی چە دێری، چوی هەڵس بنیش بکەم، چوی رەفتار بکەم، چوی مناسبات خوەم جویز بکەم وەگەرد هاو ئنسانەکان ترمە لە کومەڵگا. و مەجموعەیگ تر لە ئی قسەیلە. و ئیسە هەر ئی عەزیزەیلە، ئی بزرگوارە و بەقیەی نوخبەێل، من ئتمینان دەم وە دڵنیایی، حازرمیش لە خزمەتیان بم، 5 دەقە ریک و پیک لە نەزەر فەلسەفی ناتوانن دی بوارە قسە بکەن. ئێ یەک نوکتە. نوکتەی دووهەم، حزب دموکرات حزبێکی سکولارە. سکولاریزم وە ئی مەعنا کە باوەڕمەندە وە جیایی نەهاد دین لە نەهاد حکومەت. خب، ئیسە دێرە چە کرد؟ خستە ئەشقاڵ. لەولا یە چشت کوردی کە یە چشت فرە فرە توفەی، کە یە چشت خاسی کە پەیوەند وەل فەرهەنگ کوردە دیری، پەیوەند وەل میژوو کوردە دیری، چەس؟ ناوی دینە. لەیرە چەس؟ ئی حزب دموکرات حزبێکی سکولارە و نەهاد دین دە نەهاد دەوڵەت یا حکومەت چە بود؟ جیا بودن، لە سیاسەت جیا بود و بڕێک بێیان. خب، یە یانێ چە؟ یانێ ئیە وە دەرد کومەڵگا ناخوەێد، وەگەرد دەخاڵەتدان لە فکر و فەرهەنگ فەرد و جەمەکان کومەڵگا ناخوەێدن. بخریەتە حەوزەی چە؟ خسوسی. یا بکریەتە ئەمر خسوسی. نە وە مانای دژایەتی یا تەزاد یا زدیەت وەگەرد ئی دین یا ئەو دینە، نە. باوەڕمەند وە جیایی نەهاد دین لە نەهاد حکومەت. یەعنی موزعێکی خونسا دری وە نسبەت دین. یا ئی دینە هەرچی بود فەرق نیە کە ئیسلامە، مەسیحیەتە، زەرتوشتە، شیعە، سونیە، یارسانیە، هەر چشتێکە فەرق نیە. پەس حزب دموکرات چون حزبێکی سکولارە و باوەڕمەندە وە سکولاریزم، ئی ئەسڵە سکولاریزم ئەسڵێکی بناغەیی و بنیادیە وە ناو حزب دموکرات. یەعنی خاڵ سێهەم ئیەسە کە ئی وە ئی مەعنا نییە کە تو ئەگەر باوەڕمەندی، ئەگەر دینداری، تو نیەتوانی بایدە ناو حزب دموکرات. نە، دەقیقەن وە ئی مەعناس کە تو هەر باوەڕێک کە دری، هەر دینێک کە دریت، هەر ئایینێک کە پێی موعتەقدی، توانیت بایدە ناو حزب دموکرات، ئازادانە، موحتەرەمانە، بدون هیچ کیشە و گرفت و مشکلێک، وە ناو حزب دموکرات، چوو یەک کورد سونی، چوو یەک کورد یاری، چوو یەک کورد شیعە، چوو یەک کورد مەسیحی، چوو یەک کورد یەهودی، چوو یەک کورد زەرتشتی، چوو یەک کورد بیدین، وە ناو حزب دموکرات تو فعالیەت خود بکەیت. ئیسە دەی تەوسیفی کە ئی دووسمانە کەێ، دەقیقەن تەوسیفێکی مەسجدیە، کە ئی مەسجدە دەری وازە، کە هەر کەسێک توایتن، توانێ بایتن لەی مەسجدە بنیشت و حالا کاروبار، یا یەک مەسجد شاید نە، مەحدودیەت دێرێ رای هیل، وەلی خو شوونەلێک هەس وە ناو شوون مەردم، فۆلکەتویسن وە پی ویشن لە زوان سوئدی، کە هەر پێکهاتە و هەر جەمعیەتێک توانێتن رزرفێ بکە، وەخت بگرێتن ئەڕا چەند ساعت یا مدەتێک، زەمانێک موعەیەن توانێت داوا لە شارداریەکان بکە بنریەتە ئەختیار. و ئیسە تەقریبەن ئی حاڵەتە دیریتن. یعنی یە ئنسان چە، یە ئنسان کورد هین کە تعریف کەتن و یا یەک ناسنێتن وە دین و وە زوان و وە یە تعریفی کە لە کورد کە ئی جمعیەت یا یەک بلوک وە ئستلاح سیاسی ناسیونالیزم لە کوردنە کە، تەوهینێکی فرە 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 گەورەسن کە من دویاتر چمە سەر. وەلی خو خود حزب دموکرات لە راسی ئی دووسمانە و بەقیانیش دروو کەن، حزب دموکرات یە کوت نییە کە تو بەرماڵ داشتوید. وەختی قسە لە مەسەلەن کاپیتالیزم کریەت، منظور یە نییە کە گشتی پول داشتوو، قسە لە یە مناسبات کریەت، لە یە نظام کریەت. و یەسە کە خود حزب دموکرات لە سەرەتاوە، نازانم لە کەیوە گوڕینەی، وەلی خو تاورێک من یعنی کردم، شوونگر بیم، تا چوار پەنج کنگرەیان، لە ناو خود بەرنامەکان تەئکید کردون کە منبع قانونگذاری و فلان و بیمان ئسلامە، چون ئسلام دین زورینە. بعد حالا یانە بعدەنیش لای بردن ئەو هینە فرموڵبەندیە، هەر وە هینەکان وە ئایات قورئان شروع کردن رادیۆکە نادەم سە تەمام کردن، یانە جستجو نەکردم. وەلی خۆ لە هەڵسوکەفت، لە سیاسەتگوزاری، لە مناسبات، لە ساختار سیاسی، لە ساختار سازمانی، لە تەمام هەر لەی قسەیلە سەرکار نیشان دەی کە یە جەریان سونی لە مەعنای بە ئستلاح یە نظام فکری، یە نظام فەرهەنگی، نە لە مەعنای کە سەرکار نماز بکەی یا نەکەی، یا دووسانت نماز بکەی یا نەکەی. و یەسە کە سیاسەتگوزاری و تەمام سلولەیل وە ئستلاح فکری سەرانیان چەس لە ناو سەرکەی بە ئستلاح ئسلام پەروەرش پەیا کردنەسن و لە روانگاکانیان، لە هەڵسکەفتەکان ئارایشێکی بە ئستلاح مەزهەبی دیریتن و نمودێکی مەزهەبی پەیا کردن. و یەسە کە، یەی کە دویشی سکولارە لە قسە، وەلی ئایا لە فەرهەنگ سکولارە؟ وەختی کە تو یە ئنسان، مەسەلەن ئی حزبتە، یە ئنسان وە عنوان یەک موجودی فیزیکی چەوە لی کەی، کە بایتە ناو حزب دموکرات چە بکەی، و لە ئی سەردەمە حزب دموکرات یە جەریان وە ئستلاح پیشمەرگە دارە، باید پیشمەرگایەتی بکەێت، یە خدمەت وە ئستلاح پیشمەرگایەتی بکەێت، وەلی وە عنوان یە موجود ئنسانی کە خاون فکر بود، خاون، کە لە ئی روانگە جهانبینی دانایان کوردان تماشا کەی، یە تاجر گەوهەر بود کە توانێ هەم بوتە خادم، هەم بوتە ساقی لە کومەڵگا کە من دویاتر شی وە کەم. و ئی ئنسانە یە وەجهی نییە، ئی ئنسانە بایەتن چە بکەێت؟ لە جێ ئەوەی کە بچێتە مەسجد لە یە مەلا قسە بژنەفێ و وە قسەی یە مەلا قانع بود، باید لە حزب دموکرات وە قسەی چە، سەران یە حزب قانع بوتن کە ڕێوچا نیشانێ بێن و ئی ئنسانە بار بارن چە ئەرا لە راستای پیشبرد ئەهداف سازمانی، ئەهداف سیاسی، ئەهدافی کە دیرنە، بەرنامەیگ دیرنە، نە لە ڕێ ئەهداف وە ئستلاح بارێ بارن، باروەرێ بکەن وە عنوان یەک عضو ئەکتیو یەک کومەڵگای ئۆرگانیک، یەک کومەڵگای زنگ کە من دویاتر بیشتر لەیرە، ئەلبەتە لەیرە لەی بەرنامە ناگونجێد کە گشت چشتێگ واز بکەی، وەلی خۆ ئەگەرەکانی مەجاڵ داشتوم بەرنامەیلە لەسەر بعدیەل ئی قسەیلە ئەرزتان کەم، هین کەم، پیشکەش کەم و شیکاریەل زیاترێگ دەمە خزمەت ئەزیزەیلێ کە علاقەمەند. تو چالاک بی چوی یە کورد. وەلی ئیوەیش معتقد بە هەر مەرام و دینێک کە هەن، نەباید ئنتظار داشتوون کە حزب دموکرات باید سیاسەتەیل رەسمی خوەی مەسەلەن وەگەرد ئی دینە یا ئی مەزەبە یا ئی ئاینە تەطبیق بەید. نە. ئیمە وەناو حزب دموکرات یا حزب دموکرات موضعێکی خونسا دیری و وە چاو ریز و ئحترام نوریتە گشت باوەڕمەندان و دینداران ناو حزب دموکرات و کل کوردستان، ئەسڵەن ربطی وە حزب دموکرات نەیری، و هەر دیندارێگ و هەر باوەڕمەندێگ و هەر ئاینێگ توانێ ئازادانە وە کەماڵ ئحترام بایدە ناو حزب دموکرات و چالاکی و فعالیەت و خەبات و موبارزەی خوەی. سەرپای بکەێتە پای بایتە ڕناو. بزرگوار، تو لێرە تماشا کەی، لەولا ویشتن ئاین، چون دین یاری بێتەکە، خوەی رەسندە بنبەست، ک وەگەرد میژوو، وەگەرد فەرهەنگ کوردە نزیکترین. خۆ تو بەخشیگ وە ئەسڵا لە ئی دەسەبەنی و پێناسەی خوەتە، خۆ بەخشێکی کەمتر کوردانەس و کەمتر رەبت وەل کوردە دیری، خۆ تو بایەتەکانی ئی بەشێ کە کوردانەتر ئەگەرەکانی ئەرزشیگ دیریتن ئەرا ژیان فەرد و جەمع کورد، هەر لە ئەو بەش فەرهەنگیە گیری بیتن و لە سیاسەتگوزاریەکان خوەد بگونجنیتە، بەرنامە ئەرای داشتویتن کە بتوانیتن بکەیتە هویەت تاک و جەمەکان. نەک یەکە رەبت وە میژوو دیرێت، رەبت وە فەرهەنگ دیرێت، ناویچ دینە و یەی سکولارە، دینەکانی جیازن، نهادی کە خونسا، ئەسڵەن بەحسی کە بی سەر و تاس لە واقعیە. فرە فرە سپاس ئەرا ئی وەختە کە وە خۆ ئەزیزەیل من، با یە چەن سرودن وەلتانە بەش بکەم و ئدامەی قسەکان لەو رو بگریم. مادام دەنگەکە خەراو کەید یان ناکێت، من ئی هینە بوەسم ئی ویدیۆ. خۆ. بزان، ئی شیوە درست نییە من هینە کەم و من خۆم، یانە هەر کامیان یە بەنن کە من دو خشتە لە ئاوردم وە خاتر یە هینەکە فرە طولانی نەوتن بەرنامەکە. و یە رەوش درستێک نییە، یە رەوشێکی واسڕ لەلی استفادە کەن و من لەلی استفادە ناکەم. من تا ئیسە تەنیا جوور نمونە، وەلێ خۆ لە وەخت خوەی ئی خشت ئی بەنگەلە کامڵ تیەرم و شیوە کەم هەر ئەوجوری کە دە تەی 7-8 ساڵ ئاخرە ئی کارە کردم و تایوەت لە ئی چەن ساڵ ئاخرە وە ویدیۆ، هەیجور لە وەرچەو ئەزیزیەت، وشە وە وشە و نیم خشت وە نیم خشت و خشت وە خشت شیکاری کەم لە سەرێ ئەڕا ئەزیزیەت. من تا ئیسە مەجبور بیم کە بڕێگ لایەنگەل، ئەو بەنگەلە یە سەر مەوزوع کە وە لایەنگەل جوورواجوور ئەو مەوزوع خەیتە ڕوی هەر کامی دەسکاری هینەی. ئیسە لێرە ئی خشتە هین شاخوەشین، هینێ کردنەسن، وەلی ئحتمالیش دی هین شێخ ئەمیر بوش. هین شاخوەشین بود چوتە ڕە سەدەی چوارم، تەقریبەن چوارم و پەنجم، و هین شێخ ئەمیر بوتن، چوتە ڕە، ئەلبەتە کوچی، چوتە ڕە دەور 300 ساڵ لیەوەر ئێ شێخ ئەمیر بوتن، 300 و وردەیێک ساڵ لیەوەر. خۆ، یارسان وە ڕا، ڕاوەی حەقیقەت بڕانن وە ڕا، وە ڕاسی و پاکی و نیسی و ڕدا، یا نیسی و ڕدا، قەدەم وە قەدەم تا مەنزڵگا. بزان، یە بە حەرەکەت، ئەلبەتە یە دیدگایگ کلیە گشت چشتێک، ئەقڵ، فەرهەنگ، فکر، ڕێکخراوە، ئەوەی ک وە کومەڵگا مەربوتە، وە ئنسان مەربوتە، وە سورەت جەریانی دوینێت، وە سورەت ڕێ دوینێت. یەعنی چشتێکی سابت و سامت نەیرێتن ک لە گوزەشتەیە بیلیتەی و هەر لەو گوزەشتەیە هینێ بکەیتن. واسرا وە شیوەیەکی باوەڕ دینی یا وە شیوەیەکی ئیدۆلۆژی بەرنامە بوود، هەرچی بوود ک بویشی من لە فڵانە ساڵ یا لە فڵانە دەورەیە، کورد ئیجورە داشتێ یا گوزەشتە پیشەنان من ئیە داشتێ، بەڵکە تو بایەتەکانێ ئەو چشتی ک دیریتێ، ئەو فەرهەنگ، حاڵا جور فەرهەنگ ناوی بویم، جور میراس فکری ناوی بویم، یا هەرچی، تو بایەتەکانی لە وجود خوەد و لە ناو کومەڵگای بخەیتێ گەڕ. یەعنی ئەرزش ئیمڕوژ بیتە پێ، سازگاری بکەیتن وەگەرد دنیای ئیمڕوژە، وەگەرد مناسبات ئیمڕوژە، و هەر لەی زاویەس وە دینەکان چەکەن، دینەکان نەقد وە کریاس، و من لە تەی چەن بەرنامەی وەرینە، لەسەر ئسلام و لەسەر واسرا وە تور کولی گشتی دینەکان و ئیدالیسم، چەن بەرنامەیگ داشتم، ئەزیزەیل ک بتوان سەرنجی بن، هەم وە فارسی هەم وە کوردی. خۆ ئیسە لێرە یارسان، لێرە وە مەعنی یار مدیریەتیە. یارسان تو بتوای وە ڕێ چە بکەیتن، وە ڕاوێ حەقیقەت یاری بکەیتن، وە ڕاسی و پاکی و نیسی و ڕدا ک یانە ڕەمزوارەگەل فەلسەفیە ک وەداخەوە کریانەسە واسرا ئوسوڵ و ئەرکان دین لەلایەن حاج نعمەتوڵا و نوورعەلی ئیلاهی، لەو ڕیوە لەناو کومەڵگای ڕوشەنفکری جێ کەفتێسن. خۆ یانە ڕەمزوارێ فەلسەفین، هیچ ڕەبتێک وە دین نەیرن. یانە لە هەر سەردەمێک بایەتەکانی چە، باز تەعریف بکریەنەوە. دەر نەتیجە یارسان ئێرەکانی بتوای ئەڕا فەهمێ هین بکەیمن، ئەڕا فەهمێ ئاسانکاری بکەیمن، جور کومەڵگای وەسڵا سوسیالیستی مینیتن لێرە. ئی ک تو حەرەکەتە ڕای بکەیتن، کومەڵگا یاری بکەیتن، دەور وە دەور یاری بکەیت، و تو لەی یاری کردنە لە مناسباتی ک بەین ئنسانی تەجروبە وە دەس دیری، فکرەیل تازەی خەیتە بوار تەجروبە و کریەتە علم و دانش، هینی ک وەپی ویشیەت علم و دانش، ئەو جورە کومەڵگا هینی کەیتن، ئازمایشی کەی لە مەیدان عەمەڵە. و ئیەسە ک کومەڵگا وە ڕاسی قەدەم وە قەدەم بچوودن، چە بکەیتن، وەبان ڕاوی هەساوی، و ئی ڕاوی هەساویچە، ک لێرە فارسی وە کردنەسن، ڕاوی هەساویە چە بکەیت، تەعریف کریەتن لە مناسبات ک بیاوبەس، قەرارداد ئجتماعی، گرەبەس کومەڵایەتیە، ئیە پیا کریەت، ئی ڕیە ک کومەڵگا یە دەور لەبانێ وەسڵا یاری بکەیتن. وەرەو چە؟ وەرەو دامەرزانن کومەڵگایکی یار مدیریەت لێرە ک هەم لە دو مەعنی خوەی دوینێتوە ک تەکمیلەکەی لە سەدەی هەفتم و هەشتم توانیە ئی بەرداشت داشتن ک ئی یارسان چە، تو قەدەم وە قەدەم وە ڕاسی ڕێکخراوکار، ڕێکخراوەیی بی خوەت سازمان بیتن، چە بکەیتن، ڕێ حەقیقەت بینیتوە و یە جەریان، یە کومەڵگا، یە مدیریەت، جام جەم جەهان‌نمای کورد چە بکەیتن، درس بکەیتن. یەعنی یە جامعەی یار مدیریەت هین بکەیتن، دابمەرزنیتن. ک لە هیچ دەورێک دانەمەرزیا. هەر وەی دەلیلە ئحتمال دیری هین شیخ ئەمیر بوتن، ک چون وەگەرد فرە لە هینەکان شیخ ئەمیر خوەیتن ئی هینە، ئی ئەدەبیاتە، وەگەرد بەنەکان شیخ ئەمیرە. دەر نەتیجە یارسان لێرە نە مەعنی دین دیرێ، نە مەعنی کومەڵگا، بەڵکە مەعنیکی ئارمانی دیرێ، ئارمان سازماندهی یا ئارمان بەرقەراری کومەڵگای بەشەر. یەعنی ئەو ئارمان نەهایی یا ئارمان، ئامانج یاریەکان، ئنسان لە ئاخر باید بڕەسن حەدی ک یە کومەڵگای یار مدیریەت بود و یە کومەڵگای یارسانی لەی مەعنیە ک ئەندامەیل کومەڵگا یار بوون، یار لە مەعنی ک لە بەرنامەیل تایوەتی چیمنە سەری، لە مەعنی ک ئنسانێکی ک خوەی بدون وەسڵا تەئسیر خارجی وە شکل یا لە قاڵب فشار، زوور یا دەستوور، خوەی چە بکەیت، وە ئرادەی ماکەم، وە ڕوی دانایی و بەرپرسایەتی، ئەو بنەمایەیل ئەرزشی و حقوقی و قانونی و ئەخلاقی کومەڵگا بویتە ڕیوە. یەعنی جوورێ بوتن تەشبیه کریەتە یە هەسارە ک لە مەدار خوەیە بچەرخێتن و تەجاوز مەدار هەسارەێلێگ تر نەکەیتن. وە ئسڵا یە تەشبیهێک، متافۆرێک بریەتە کار، کریەتە جامعەێک ئنسانی وەگەرد جامعەێک وە ئسڵا ئاسمانی هەساوی کەن ک هەسارە وە ئسڵا شەوێکە ک هەسارە زلەی تیتن و ئی هەسارەێلە لە شوون خوەیان بدون ئەوەی ک تەجاوز وە مەداری یەکان بکەن، رووشنایی خوەیان دێرن. و یەسە ک لە کومەڵگای ئنسانەکان لە مەحدودەی ژیان ئداری، ئجتماعیان، خسوسی خوەیان، بدرەوشیەن و کومەک بکەن و وەکو عوزوێکی بەرپرسیار لە کومەڵگا هەڵسوکەفت بکەن و بێ ئەوەی کە وە حقوق هاوئنسانێک تر، هاوعوزوێک تر لە کومەڵگایان کە بکەیتن تەجاوز کردوتن. بێ بتە یاری، مێردان مەکران بێ بتە یاری، بزانن ئەرکانی یاری. یاری یە تەعاون و تەعامل بین ئنسانیە لە دو ئنسان ئەوبان تا کومەڵگاێک چەن ملیونی هەرچ یەسە کە یە، وە قەوڵەکەی نەوروز وەختی یار یار بوینو چە کەیتن یاری مەوەپا. خو یاری لە دو نەفەر وە شروع بود و چە کەیتن لە چەن نەفەر وە لە یە مەێدان و مەسەلەن مەێدان فەرز کەیمن ئاموزش پەروەرش یا مەێدان رووژنامەنویسیەت یا مەێدان ئین، یانە گشت ئیەی کە لەسەر مەوزوعێکەو یا لە مەێدانێکەو، لە عەرسەێکەو، لە فیلدێکەو رەسن یەک، سەروکاریان وەل یەکەس، یاری کەن و لە مەجموع جامعەی یاری، کومەڵگای لە ئی جەمعیە، لەی نهادیە، لە ئداریە، لەی نهادیە، لە کومەڵایەتیە، لەی وە ئسڵا پێکاتەیل کومەڵایەتیە، گشتی ئیانە هەر کامێ لە ناو خوەیانە یاری کەن و لە مەجموع یاری کەن لە چوارچیوەی کومەڵگای کوردە. خۆ، بێ بتە یانێ وە ئیمان کامڵ، وە ئیمان کە ها لەسەر دانایی وە ئسڵا، دانایی کە دانایی ئەخلاقی وە قەوڵەکەی ڕوسۆ. ئێسە کە تو وە ئستحکام و ئرادەی پوڵادین و کە ئی ئرادەی پوڵادینە لەسەر دانایی ئستوارە. یانێ تو بنبار لە سرودەی کەس لە وەخت خوەی خوەنیمنێ کە بنبار گەوهەرە، سەربار چەس؟ یاریە. یانێ تو یاری بوتە ئاستێک، حاڵەتێک کە تو بتوانیتن کەڵک وەربگریتن لە دانایی. تەقریبەن ئێ دانایی کەیمنە knowledge لە ئنگلیسی، یاری بوتە wisdom کە سەرژدی وەکاربردن داناییە. و ئەو بانترین حاڵەت مناسبات ئنسانیەسە کە بدون دەخاڵەت زوور و فشار و دەستورات، ئنسانەکان وە روی ئاگایی لە مناسبات و لە قانون و ئایین وە ئسڵا ئەخلاقی، حقوقی، قانونی کومەڵگایان شارەزان، بائتلان، ها لە خوین و گوشتیانە و چە کەن، یاری خوەیان کەن لە ئەو مەحدودەیە کە لە ئەو شوونێکە کە بەرپرسایەتی دێ. و ئێسە کە وە ئرادەی ماکەم چە بکەی یاری بکەیدن. بزانن ئەرکان یاری، ئەرکان یاری بزانن چە وە چەس. ڕدا و ڕاسی و بردەباری هەر یە. یانێ ئی ڕەمزوارەسە کە یە واحد ئجتماعی، حالا لە قاڵب یە نهاد بود، لە قاڵب یە تەشکیلات سیاسی بود، یە تەشکیلات ئجتماعی بود، یە مەجموعەی رووژنامەوانی بود، یە شرکەت بود، یە هەرچی مەجموعەیگ ئنسان تو وەگەرد یەکە هاوکاری دێرن، یە مناسبات بین ئنسانی وە وجود تێرن، ئی ڕەمزوارەێلە لە بەینیان بوتن، چە کێتن موەفەقن و ئەلا ناتوانێتن چە بوتن یە واحد یەک پارچە لە مەعنایەکی فەلسەفی وە خوەیان وە بگرن، ئتاعەتێک داشتوون کە لە یە مەسیر حەرەکەت کەن، ئەڕا یە هەدەف بچن، بەرنامە و چتەک، یە بەرنامە وە ئسڵا بوەنە نواوە، بەرنامە و وەبان یە ڕێ ڕێ بکەن. و یەسە کە ئەرکان یاری، یاری لێرە دین نییە جناب ئاهەنگەری. یاری تو وە ئەرکان و وە ئسوول و بنەماێل ئەخلاقی و یە هینی چە بنەماێل فەلسەفی توای و لەسەر دو پایەێ ئەسڵی فەلسەفە، مەنتق و هین ئستوارە کە بتوانیتن وە ئسڵا بنەمای مەنتقی و بنەمای ئەخلاقی و شاخەی هینی دانایی مەنتقی و دانایی ئەخلاقی کە بتوانی لە ڕێ مەنتقەوە تو بەراورد بکەیتن خەیر و شەر. خەیر و شەر هەر عەمەڵێ کە توای بکەیتێ، چە کەی وەرجە لەوەی کە عەمەڵ بکەیت، هەڵێسەنگانویت. ئەیەر خەیرە، خەیر نە ڕا خوەت، خەیر ڕا کومەڵگا، خوەت وەکو عزوێگ لە کومەڵگا دوینیتە. ئێسە خەیر ڕا کومەڵگا داشتوت و مەنتق سەنجیتە و ترازوی وجدان هینەکەی وەزنێ کەیتن، هەڵێ سەنگنی، وە چە لە بنەمایەل ئەخلاقی کەڵک وەرگری کە وە ئەو خەیریە عەمەڵ بکەی، ئەو خەیریە، ئەو لایەن خەیریە بکەیتە کردەوە. و یەسە کە وەسڵا بنیە داشتن، بتەوین بیین، بتەوین بیین، مەنزور ئرادە، دانایی و ئەو کامڵیە، و جور ئنسانێک کامڵ یاری بکەیت. کردار کشتی وەن هەرچی بکاڵی، پەری ویتانە فەردا وەر ماڵی. یە لە شوونیەلێک هین کەیتن. یە ئەسڵا بەرداشتیەل دینی لەلی کەن، ئەسڵەن مایەیگ نێرێ، ئەسڵەن ئەساسێگ نێرێ. کردار کشتی وەن هەرچی مکاڵی. مبارزە خوەی کشت کردارە. هەڵسوبنیش ئنسانەکان کشت کردارە. یەسە کە تو هەر چوینی هەڵسبنیش کەی، هەر چوینی تو توایتن ئی کومەڵگاتە نەزم لەتی وە وجود باری، سەقام بیتە پێ، و نەزم و سەقام گشتی وە ئایین مەربوط بوتن، وە ئایینی کە تو هەر ئنسانێک ڕێگ داشتوتن، ئەو ڕێ بناسیتن ک چوی هەڵسبنیش کە ڕێکەی وەگەرد ڕێ کەسیگ ترە بەرخورد نەکەیتن، نەوتە دژبەرەکی و ئەنەرژی و زەرفیەت کومەڵگا خۆنسا نەوتن، هین ئنسانەکان و هین جەمەکان و لە کولیچ هین کومەڵگاگە. ئێسە کە تۆ ئیسە مبارزە کەیت، لە واقع کردار کشت کەیتن ک شەوسو چ کومەڵگای توایتن داشتوێت. تو لە ئیمروژەو بایەتەکانێ بدون استثنا، بدون ئەوەی کە بیشی داوای بەخشی، بدون ئەوەی کە تو بیشی من ئیمروژ هامە هین، هامە حاڵەت مبارزە، ئەڕام ناکریەت فلان بکەم، ئی جور چشتێلێک، ئی جور سیاسەتێک، مەسەلەن دەسڵات وە، نەزانم، بوجەی ماڵی تو فلان، تو دیریتن لە بوار باروەری و بارئاوەری وەگەرد کومەڵگاگەت، مەخسوسەن لە ئی دنیای کە مێدیاکان تو زوی کەنە جور جامەک، رەفتارت، حەرەکەتت، هەڵسوبنیشت، سیاسەتگوزاری، گشت خاس خراوەکەت جور جامەک نەنە وەر چەو کومەڵگاکە و دەوران شەبەکەیل ئجتماعی، رەسانەیلە، مۆبایلە، هیچ چشتێک شاراوە نامینێتن. دەر نەتیجە ئحساس مەسئولیەت و بەرپرسایەتی بیشتریگ لە لایەن گشتیەکی و گشت ئەندامەیل کومەڵگا هندری زەرورەت دیرید، حەوەجەس، وە تایوەت بەخش نوخبە، بەخش سیاسی، ئەو بەخشێکە لە، قشرێکە لە کومەڵگا ک بیشتر هانە وەرچەوە و زیاتر ئنتظار وەسڵا ئۆلگو لەلیان چوتن ک جوانترەکان، نەسڵگەل جوان کەنیانە ئۆلگو خوەیان وە رەفتار و ئینان، رەفتار و هەڵسپنیشیان، داناییان، تواناییان، نەزانم، خولاسە هەم وە خاس و وە خەراو بوونە ئۆلگو ئەڕا نەسڵگەل جوانتر ک خوەیان هەڵوا بکەنە ئەو شەخسە، بکەنە نەوعێک ئۆلگو ک بڕەسنە ئەو چشتیل خاسێ، وەلی خوەی خەراویش داشت، بڕەسنە ئەو چشتیل خەراویە. وەهەرحاڵ پەری ویتانە فەردا وەرماڵی جامعە یەسە ک گشتی جەریانیەل سیاسی بی، وەسڵا بی لە وەرچەوگردن یە ک تەعەلوق تەبەقاتی دیرن، تەعەلوق فڵان دیرن، تەعەلوق فیسار دیرن، چەکەن تەعەلوق وە یەک کومەڵگای دیرن و ئی کومەڵگا بایەتەکانی لەتێ عەمەڵکرد کشت کرد، کردار کشت کرد. ئەوەی ک جی مینیەتن، ئەوەی ک تو شەوسوو وەرێ ماڵیتن، ئەوەی ک گەنم کاڵیتن، گەنم شەوسوو دەرەو کەی، جوێ کاڵیتن، جوێ دەرەو کەیتن، وە قەوڵ هینەکە پیشەنان، وا کاڵیتن، وا دەرەو کەیتن. یەسە کە ئاگر کەیتوە و ئاگر روی وەڕی بی. ئیسە کە کومەڵگای ئنسانی، ئنسان تابع بارئاوەری و باروەریە، باروەری لە معنای کە ئەسڵا من خوەشم ناتێ لە ئەدەبیات و از تعلیم و تربیت استفاده بکەم، چون ئنسان کەێتە مقوا، بەلکە بارئاوەری و باروەری لە مناسبات وەسڵا ئوستاد شاگردی یا پیر تاڵوی کە هەردکی ئەکتیو و ئی رۆڵ پیر تاڵویە ئەوەز بوو، ئوستاد شاگردی ئەوەز بوتن. یعنی نیە کە ئوستادەکە هەر ئوستاد بوو، بە شاگردەکە گووش کرد بوو. بەلکە لەیە وەسڵا مناسبات دیالوگ و مناسباتی کە بدە و بستان، تەئەسور و تەئسیر وەسڵا یا هینیک، یا ڕەوەندێک بەنن و یا کارێک ئەنجام دەن و ئەسڵا یا مناسبات دیالکتیک بگیران بەرە، کە هەر ئەو بەرەیگ و ئەسڵا سەفبەندی، سازماندەیی، بەداخۆ یە ناخوەنیەتن لە ئەو دەسنویس خەلیفە یارمەرایە کە ها لای من، حداقل من نتوانستم بخوەنمێ کە چە بوو، دەرناتم. وەلێ خۆ بێ منی و مەنا، بێ یەک بویشی من من بکەی، خوەد وە هین حەساو کەی و عەقڵ کل حەساو کەی جوور ئی دووسمانە، کە تی بایە گشتی بەرە بگری، گشتی خوەی وە هاوسەف بزانێ و ئی هینگەلە و ئەسڵا چشتگەل ئحساسی، جوور لەباس، نازانم زوان، جوور چشتێکی هویەتی لە واقع لە ئەو مەعنی هویەت ئنسان کە بتوانێتن یەکپارچەیی وە وجود بارێتن و ئەو یەکپارچەیی کە تەنیا لە ڕێ ئەرکان وە وجودێ، لە ڕێ ئەرزشیەێل ئنسانی، ئجتماعی وە وجودێ و لە ڕێ زوان فەهم، و نە لەهجەی مەحەلی. زوان فەهم تو کە وە زوان چە، ئەرکان وەل یەکە قسە کەی، وە زوان ئەرزشیەێل ئنسانی و ئجتماعی وەل یەکە قسە بکەیتن. توانێ کومەڵگای کورد لە هەر جەمێگ، لە شەرق، لە غەرب، لە نازانم روژهەڵات، لە روژاوا، لە باکوور، لە باشوور، وە یە جامعەی کوردان یەکپارچە حەوڵ ئەرزشیەێلیک کە بووتە و ئەسڵا مختص و بووتە شناسە ئەڕا کومەڵگای کورد. و یەسە کە ئەرزشیەێلیک ئەڕا نموونە چوی هەڵس بنیش وەل یەکە بکەی، بەرابەری ژن و پیاو، نازانم، خولاسە ئەو مەجموعەیە کە ئازادی تاکەکان، ئەو مەجموعەیە کە ئیسە لە غەربە، هەر جورە وە گەزگو بۆ پیشن ئەرزشیەێل دموکراتی. وەلی لەیرە ئەرکانگەلی کە ئی ئەرکانگەلە تو لەر تەمام سلولەێل بەدەنت بایەتەکانێ فەهم کریا و جاسازی کریا و حەک کریا و کە بتوانیتن چە بکەیتن، وە بەرپرسایەتی و وە دانایی و خولاسە جوور یە ئنسان کە لە جەمە کامڵیەت خوەی دیونیتن، هەڵس بنیش بکەیتن. و ئی کردارێ کە کەیتێ نسبەت، چە کەیتن، کشتێکە کە تو لە جامعە کەیتێ. جامعەی کە تو توایتن بایەتەکانی ئەو جوورێ کە توایتێ، هەر ئیمڕووژ لە سەنگەر مێدیایە، لە سەنگەر مۆبارزە و ئەسڵا مسەلحانەیە، نازانم لە سەنگەر دانشگاهیە، لە خولاسە سەنگەر نە، مەیدان. لە مەیدانگەلێ کە، فیلدگەلێ کە فعالی، ئەو کردارە ئەڕا گشتێکی یەکسانە. یعنی ئی ئنسانگەلە بایەتەکانی چە بوتن؟ ئەو ئەرزشیەێلە لە گشت حاڵەتەکانە، لە گشت جەمەکانە، لە گشت وەختەکانە بتوانێتن وە روی ئەرکان هەڵسوکەفت بکەیت و هین بکەیتن. روی وە کومەڵگا کردوە بکاڵێت. خۆ، هەم لێریچە چە کەیتن، یە هین قەرن هەفتم و هەشتمە، یانە هین قەرن هەفتم و هەشتمە، یە شێخ ئەمیر هین قەرن 12ی کوچیە. خۆ ئیسە چە بکەیتن بێ منی و مەنا، بدون من من و یانە چە بکەن؟ متحد بن، سەفبەندی بکەن، سازمەندی بکەن. دڵبەستەی همەت بن. دڵبەستەی چە؟ همەت. و ئیسە رەسیمنە پێ همەت جەمعی. و ئی همەتیچە وە روی ئەرکان وەرین. و ئی ئەرکان وەرینیچە کە نەسڵ وە نەسڵ کورد لە یاریەکان پەیڕەوی کردی چەس؟ پاک باز، پاک دەس، پاک زیر و پاک زین بیتن. یعنی ئیانە لە شوون خوەی توانیم بیشتر وازی بکەیم و کومەک بەنگەلیکتر ئی رەمزوارەیل فەلسەفیە مانا بێیمنە پێ و بتوانین نوخبەیل کورد بویتە ناو ئەدەبیات فەلسەفی، بویتە ناو ئەدەبیات سیاسی، بویتە ناو دانشگا، بویتە ناو هینەکان ک ئیە بووتە هەستی هویەتی کورد، هەستی فکری کورد، بنەمای هەستی فکری، بنەمای هەستی فەرهەنگی کورد، بنەمای خوەی تازەوەکردن، بنەمای ڕێ پەیاکردن، بنەمای وەبان ڕێ حەرەکەتکردن وە پای ئاینە. ئاینی ک توافق لەسەری کردیە، بەیاوبەس لەسەری بەسیتە، گرێبەس کومەڵایەتی لەسەری دروس کردیە. خۆ، ئیسە ک تو همەت بایە بکەیتن، ئی همەتیچە هین نییە، بە ئسڵا یە چشت مکانیکی، یە تەلقین نییە، یە دەستور نییە، فەرمان لەلایەن یە قودرەت لایەزاڵ نییە. ئی همەت ئەوەسە ک تو لە مناسباتی ک بین ئنسانی و کومەڵایەتی لە ناو جەمەکانە چە کەیتن؟ یای گریتن. فەزیلەتێل کە تو یای گریتن. فەزیلەت وە ئسڵا لە هینەکانە، هەر لە دەوران، لە ناو فیلسوفەکانە، مەخسوسەن لە ناو یونانەکانە کە مەتن فرە لە شوون خوەیان نیشتنەسە جی، یەکی لە باسەکانە کە ئایا فەزیلەت زاتیە یا یاگیریە، یا گیریەتن لە کومەڵگایی، تاکان یا گرن. کە وەو نەتیجە رەسن کە فەزیلەت باید یا بگریەتن. یعنی ئەو ئولگوی کە عادڵ بیین مەسەلەن کە یەک فەزیلەتە، راس بیین یە فەزیلەتە، کە ئیانە ئی هینگەلە، یعنی کە تو کەیت ئی وەسڵا فەزائلە کە کەیت بنەمای زندگی ئنسانی خوەد، ئیانە باید لە کومەڵگا معنی پەیا بکەن، باید لە کومەڵگا بخەنینە وەر باس و پرسیار جواو کە تاکەکان هینە جەزب وجودیان بکەن. نە تەنیا ئیە کە تو بتوایتن وەکو وانە یا دەرس یا یە مەلایگ بویشیتە یا یە معلمێگ بویشیتە، یانە ئیە بایەتە کانی لە یە مناسبات ئنسان ئەکتیڤی کە یە ئنسانە کە حوجرەی گەوهەر دیری و تاجر گەوهەرە، خاوەن بار کارخانەیە کە تو ئی مواد خام فکریە دەی، چوتن لەو کارخانەیە چە کەتن؟ پەردازش کریەتن، کریەتە بار، بارێ کە لە بارخانەی جەم بوتن و لە بارگای کە تو دیریتەی لە رەفتارە، حەرەکەتەیل چێرەیە، حەرەکەتەیل دەسە و زوان، کە و ئی بەسڵا سیستم ئاوەێلێ کە هینە قراردادیە، تو بتوانیتن یە بارگا لە سەتح خارجی درست کەی روی وە بەقیە ئنسانەکان کە ئەوانی بارگا درن، و لە یە تەبادل گەوهەر کاڵا کە بتوانیتن مەنزور خوەد بڕەسنی و مەنزور دیگەرانیش بفەهمی. و ئیەسە کە لە ئی مناسباتە ئی ئەرکانە لە وجود ئنسانەکان جی خوەی کەێت و یە ناوتە یە چشتێکی وەسڵا، دەرسێکی کە سەرسەری یەکی بویشێتە کە ئەرکان وەی جوورسە، دەرس فەلسەفە یا دەرس ئەخلاق یا فڵان. ئیسە کە ئیە خوەی ئی ئەرکانە مناسباتێک لە ئی جەهان‌بینی کوردانە ئەهمیەت ها لێرە کە تو هەمیشە وەگەرد ئەرش و ئەرکانە سەروکار دیریتن، وەگەرد ئەو کردەوەیلی کە سەروکاری کاڵیتن کە تو توای ڕەنگدانەوە داشتوتن لە کومەڵگاکە، لە کومەڵگاکە نموود پیا بکەیتن، عەمەلی بوتن. همەت بکەرن، بکیشان هوی، همەت مەکیشو جەهان وە موی. لێرە فرە فرە مهم کە یە ئنسان، وە تایبەت کە ئی گەنجینە هن ئنسان کوردە، هن کومەڵگای کوردە، لەلی حالی بوتن چوی توانێتن جەهان کوردانە وە مویک بکیشن. خۆ، ئی مویە چیمن لە شوونێ کە تعریفی کردنە کە مەنزوور چەس، مەنزوور میزان عدالەتە کە بەین بدی و بستان موی لە موی نەیەتن. دو کەفەی ترازوی وەختی تۆ بەش وەزن کەی کە لە معنی بەش لە واقع حەق تعریف کەی، تەبیین کەی، عناصریگ تو دەخیل دەی لەی تعریف کردنە. مەبناتە کە بتوانی ئی تعریفە بکەیتە. خو دادەگەلیگ وە کار بەیتە. خو تو بایەتە کانی ئی چە بکەیتن؟ موی لە موی نەیەتن. ئیە حەق و حەقدار داین، حەق سەندن و وەسڵا لە ئی سەنجشێ، لە ئی میزانە، لەی قەپان کردنە، قەپان کردن بەشان چە بوت؟ موی لە موی نەیەتن. یەسە ک وەختی عدالەت ئەرا گشتی جوور یەک لە کومەڵگا ئجرا بوود، شامڵ گشتی ئەعزای کومەڵگا بووتن، دەر نەتیجە کومەڵگا وە مویک حەرەکەت کەی. و یە تەکمیل بوود لە چە؟ کورد و کوردسان یەکسەرەو بوود، یەعنی یە بەدەن ئۆرگانیک داشتوود، یە جەسەی ئۆرگانیک وە خوەی بگرتن، ئی کومەڵگا دەس و پا و یانە و نهادگەل مختلف بن، جەمعیەتگەل جوور وا جوور بن، و بتوانێ چە بوود؟ لەبان یە مل بوود و یەک سەر داشتوود. لە ئی سەرە چشتێ ک جەریان پەیا بکەیتن لە تەریق شاڕەگان و بڕەسیتە، وەسڵا جسم، بڕەسیتە جەسە و جامعە و یەک و حەرەکەت بکەیتن. و یە فرە مهمە و یە، هینی کە وەسڵا نەزەریەی کە فەلسەفی لە ئەوروپایش بیەسن. خود مارکس مەسەلەن وەختی ویشت بایەتە تئوری بوەیتە لە ناو کومەڵگا بکەیتە نیرو، تەبدیلی بکەیتە نیرو، یەعنی دەر واقع لە ئەو زەمانە، لە ئەو یا فرە لە فیلسوفەکان تر، داناوەێل تر ئەوروپا، ئەوروپای غەربی کە پیشگام بین، جەنگ ئەوە کردن کە تئوریەکان خوەیان، فەلسەفەکان خوەیان لە کومەڵگا چە بکەن؟ بکەنە نیرو. چوی بیە نیرو؟ تو، لەوان مەجبور بین کە، وەسڵا، ئیستگای کە ئنسانەکان وە پێ وەسڵ بین ئەڕا دەریافت قسەگەل، ڕێوازگەل قانع کونەندە، چوینیەتی ژیان، ئەخلاقیات، چە بی؟ ئینگەل بین، کشیشەیل بین و مەرجعەێل دینی بین. و یەسە کە لە ئی 500 ساڵ ئاخرە، مەخسوسەن لە لایەن خود هینەکانی چوی شروع بی، کەسگەلی کە پروفسۆر دین بین، ناوەکانیان یادم لە قەرن 15 شروع کردن و ئەوەڵین نسخەی وەسڵا ئەنجیل وە زوان ئاڵمانی نویسان. یەسە کە ئیانە خوەیان پیشگام بین، توقەکە شکانن و پروتستانت هاوردنە وەروە، یە لە مەنتەقەی پروتستانی لە ئاین مەسیحیەت چە کردن؟ مەجاڵ فرەتریگ بی ئەڕا ڕەوشەنبیرەیل کە بیشتر نیش ئنتقاد بخەنە سەر خوانشگەێل کلیسایی و هینەێل پاپ و ئەو مەرجعەێل دینیە. و یەسە کە خوەیان کەسەێلی کە، وەگەرد داناییە، ئاژیتاتور دانایی بین، سیاسی بین، کە بتوانن جی چە بگرن و جی ئەو مەرجعەێلە بوونن. یەعنی بوونە مەرجع ئعتماد مەردم. و لەی ڕێوە بیە کە تئوری بایەتە کانی بیاتە چە؟ تئوری بکریەتە هیز، هیز ئجتماعی. تئوری فکری بکریتە هیز ئجتماعی. وەلی لە کومەڵگای کورد سوننەتەن فیلسوفەکان بینەسن کە فرستن هین بینەس، ئیستگای دەکەڵ و ئەستڵا فکری تاکەکان بیەس و بدە و بستان داشتن وەگەرد تاکەکانە. و یە ئی ئاڵوگوڕە، ئی تەقەی ڕەیلێکە کە لە ئەوروپای لازم بیە، لە جامعەی کورد لازم نەویە، چون جامعەی کورد حەداقەل بەخش گورانی فەلسەفە مەبنا بیەسن. یەک سەر و ساماندهییە، ساختاریەلێکی فەلسەفی گردنەسە خوەیان و یە تا قەرن و تا دەور 100 ساڵ، 120 ساڵ یەوەر ئدامە داشت، تا 80 ساڵ یەوەر، یەعنی خود گوبینو ئشارە دیریتن دە 1855 تا 58 کە لە ئاسیا وەسڵا، سەفەر کردن و بەشێکیشی لە مەنتەقەی کرماشان و ناو کوردەکان هەس و فیلسوفەیل کورد بەرخورد کەی، ئنسانی لە نمونەیان، لە وینەیان لە ئەوروپا نیە. و ئی شەخسیەتە هەڵوژیانە، مقام ئرسیگ نیاشتە و دەستوراتی کە ساڵانە ئەڕا کومەڵگا کە هەناردنەس، هیچ کەس لەلی لام ناوردگە، پەیتەکانیان کە لە لایەن ئی هین و هاتە ئی شەخسە، و ئەلبەتە شارە و یە شەخسیەت، وەلی خو جەمیە هەمیشە، جەم سالاریە. و یەسە کە ئی شەخسە چ بزن چ جیگ داشتە بدون ئەوەی کە خوەی رەبت دریاوت، ئعتبار خوەی لە یە قودرەت مافوق بەشەری گردوە، چە کەتن، ئنسانەکان وە قسەی کەن. و ئیمە لێرە دوینیمن کە وە چ مەعنایگ بیەسن و جامعەی کورد بەخش پیشگامەیل فەرهەنگی، فەلسەفی، فکری، هونەری، موسیقیانە کە لە مەجموع وەداخەوە جور ئیل چۆلی کردن، وەلی بەخش دانای گاوڕان کەسی کە فکر زاینی، جفتیار ئەندیشە، جفتیار فکر و گوڕان کەسێ کە جوور مەیدان، مەسەڵەن چەوگانبازی، خەریک گوو ئەڕا هەدەف بێ، کەسێ کە هینەیل ئجرایی دێرێ، دانایی زانێ و کەسێ کە دانایی وە کار بەیتن. جوور فیلسوف لە مەعنی، لە هاوتای وشەی لە یونان باستان ڕێ بینیم. فیلسوف و سۆفیە، کەسێ کە دانایی هین کرد، کەسێ کە دانایی زایان، دانایی کاڵی و بەرداشت کرد، زیای کرد، خەرمانەکەی زیای کرد، خەرمان دانایی کرد، و کەسێ کە ئی داناییە وە کار برد. و یەسە کە لە گورانە لە ئی دو مەعنیە خوەی یەک گرێت و سرودەیلێ کەس، کەڵامەیلێ کەس ئی دو مەعنیە تەئیید کەن. تو هەمیشە لە ئەوەڵەوە بازەکان، داناکان کورد کە تیەن یاری بخەنە ڕێ، چە کەن؟ لە حاڵەتێکی چەوگانبازیە هین کەن. ئەڕا یە هەدەف کوشیەن، دەر عەین حاڵ تەڵاش کەن کە خوەیان شایستەگی خوەیان بناسنن وە باقی یارەکان. ئەڕا چە؟ ئەڕا کەسب بەرپرسایەتی، کورسی و ئەسڵەن شوونێگ لە جەمەکان، لە شەوراکان مدیریەت. خو، ئیسە ئی هەمەت مەکیش و جەهان وە موی، یەسە کە جەهان هەر جامعەیگ وە موی عەداڵەت کیشیەتن. یەعنی ئەگەرکانی عەداڵەت وەگەرد دانایی یەک بگرێتن، کە دانایی، کە تاکەکان لە ئایین و بنەماگەل قانونی و حقوقی و ئەخلاقی کومەڵگا زاڵن و دانایی لازم و هەوەجە دێرن، وەگەرد چە؟ وەگەرد یەی کە تەجربە کەن کە بەشدارن لە کومەڵگا، یە کومەڵگاکەیانە، وە قەوڵ یەک کەڵامتر ئەڕا مەنزڵ خوەیان پادەوی کەن. یەعنی ئی ئنسانە چە؟ کومەڵگای کوردەوار بوودە چە؟ بوودە مەنزڵ سان، کورد سان. سانێ کە کورد لەتێ ژیەت، سانێ کە کورد مدیریەت دەس، مدیریەت من زاور نیە لە دەسڵات ئستفادە بکەم، چون دو تەبەقە بوود. وەلی مدیریەت، خودمدیریەتی کومەڵگاکە، ئی مدیریەت لە کومەڵگا جیا نیە. لە تەریق جەم ئاواییەکان تا مەحەلەکان تا شارەکان تا تەبەقە تەبەقە چوتە بان تا چوتە جام جەم جەهان‌نمای کوردان یا مدیریەت سەرەکی کەلێ کورد دروس بوو. یەسە کە یا سەراو کورد، ئی کەلێ کوردە کە ئی جام جەمە چە بکەێتن، تەشبیه کریەت وە سەراوێ کە بتوانێتن ئەفکاریان جوور ئاو جاری بووتن، ئەو کومەڵگا چە بکەێتن، گوڵسان بارێتن. و یەسە کە کومەڵگا چە بکەێتن، گوڵسانی وە بکەێتن و خار نیاشتوود، فەقەت کومەڵگاکە گوڵ داشتوودن. و یەسە کە کردەوە هین کەیتن هەرچی بکاڵیتن، کردار کشتیوەن هەرچی بکاڵیت. یەسە کە تو خار کاڵیتن، خار تێدە کومەڵگاکە. گوڵ کاڵیتن، گوڵ تێدە کومەڵگاکە. هەمەت بکەرن. هەم دوارە یە داوای سەدەی هەفتم و هەشتمە، یەکێ لەی، وەگەرد بنیامین و وەگەرد موسی و پیان وشن یەری تەن. یە لە بەرنامەگەلێ کە بیشتر شیان وتیمن. هەمەت بکەرن و هەمەت جەمعی، هەمەت زەرفیەت و توانایی و هەست و نیست تاکەکان بنریەتە بان یەک کومەڵگا، ئی هەمەتە هەمەت جەمە. یا یەک لە شوونێ، لە بەخشێگ، لە سازمانێگ، لە مەیدانێگ کە جەمعێگ ئنسان خەریک یەک کارن لە یە بوار و چالاکن، یانە ئەگەرکانی توانایی و زەرفیەتان بننە بان یەک، بکەنێ هەمەت جەمعی، کەس موەفەق، ئەهدافیان خاستر بەنە ڕێوە. لە نەزەر سازمانی ساڵمترن، دروستترن، ئۆرگانەکەیان خوین خاستر وەپێ جەریان کردن. خولاسە تەبیعی کار کەن. وجود پاک کەر و پەرت کەر کینە. یەعنی تاکەکان، لێرە جەمە، لێرە تاکەکانە، چون جەم لە تاکەکان. پەس هەر تاکێ وجود پاکەو بکەێت و پەرت کە کینە. کینە لە مەعنی ناسازگاریەل و ناسڵامەتیەل و لە گشت چشتێ کە چە کە، دژایەتی کە وەگەرد یەکگردنەوە و پێکهاوردن هەمەت جەمعی، یانە بخە کنارەوە. ئی سازمانگە دەتوانن لە ئی فرمولەیل یانە بکەنە مەکانیزم عەمەڵی بەین خوەیان. چەپ و ڕاس و نازان ناسیونالیست و فلان نەیرێتن. تو عوزو یە کومەڵگایتن. گشت بایە بتوانیتن وەگەرد یەکە هەمەت جەمعی وە وجود باریتن. ئەڕا چە؟ ئەڕا ڕەسین، خاستر ڕەسین، زووتر ڕەسین، کاراتر ڕەسین وە ئەهدافێ کە دیریتێ و کومەڵگای کە وەسڵە خاون حەق. شێخ ئەمیر هەر جێگ ئەرز کردم لە هینا لە کە ئاخ، ئاخ، یە ساعت و وردێک چێسە. من وە خەیرایین کە لە بەرنامەگەێک تر، چمە سەر ئی بەشەیلێ کە هەر جوورێ کە ئەرز کردم، توام یانە بڕێ قویلتر بچیمە سەر کە ئی عەزیزمانە، کاوەی ئاهەنگەری و بزرگواریەیل پیشگام، مەسەڵا فیلد سیاسەت کاری و نازانم روشن فکری و نوخبەی و فڵانیانە حالی بوون. ئیمە وەسڵا چەناکە شکیا مەحەل نیم، یانە بەرهەم ئیمەن، 20 ساڵ لەسەر یە کار کەیم، یە دانش کوردە، یە میراس کوردە، یە کوردە. ئێرەکانێ تو کورد بیت جناب ئاهەنگەری و هاوتاوەرێت، تو بایەتەکانێ بایتن، من هامە خزمەت، دەعوەت لەلیم بکەیتن ک من بتوانم لە سمیناریەیلێ، لە وبیناریەیلێ، لە خزمەت خوەت و تەشکیلاتەکات و پیشمەرگەکان بم و سەرانتان بم، ئی گەنجینە ئنتقال بمە پیتان. یە میراس ئیوەس. نەک یە کە تو من وەرنامە ڕاد نیسم، کاکە گیان، یاری و یارسان دینی هەسەن، جواو سلامیش نایەن و یانە. ئەنگار کەن خاون حەقن یا ئیمەی ک لەسەر ناحەق دیم ئعترازیان ئەکەیمن. وەداخەوە ماوەیەکیچە وەگەرد پێکاکە و شاخە ژیر دەسەنیچ، چۆڕیمان لە یەک بیەس و زوی زوی تەجاوز کەنە حەق ئیمە. بڕێ کەسیچ نەفامانە کە باوە تۆ یاری و یارسان و نازانم فڵان چەند سەد ساڵ لێ وەرگێ. خو من هەر لێرە ئشارە کەم ک یانە هین سەدەی فڵان و بیمانە، وشە بیەس. فرە لە وشەیل علمی و تەخەسوسی ئیمڕووژ ئیرە هین یونان باستانە، هین زوان یونانیە. خۆ کەسێ کە ئی وشەکە قەدیمیە لە بەرهەمیگ وەکار بێتێ، خۆ هین ناکەن، بەرهەمەکەی تەجاوزە پێ ناکەن، ناکەنەی عمومی. خۆ کاپیتالیزم مەسەڵەن یە وشەیەکە کە زووتر بریاسە کار. خۆ مەسەڵەن ئەوجەلان مۆدرنیتە کاپیتالیزم بێت، هەم مۆدرنیتە، هەم کاپیتالیزم وشەیل قەدیمە بینە. خۆ ئیسە ناتوانێت کەسێک بای بیشە باوە من ئی تیۆریل هینە هین منە، ئی تیۆریل ئەوجەلانە ناو دین و مەزهەب منە، مۆدرنیتە کاپیتالیزم هین منە. خۆ این ناکریەتن. دەر نەتیجە یار و یاری و یانە بینەس لە بڕێ مەتنیەل وە هەڵە وەکار هاتنە و داخوە، ئیمەیج ئەحمەقی کردیم و هەڵە بردیمێ کار 20 ساڵ پیش. و یەسە کە ئیانە مەفهومن، مەفاهیمێکن ئەڕا بەیان یە جهان‌بینی. ئیمە ئێرەکانی وە هەڵە بویمێانە کار و ئیانە جوور دەفر مەنزوور لەلیان ئستفادە نەکەیمن، لەی جهان‌بینیە حالی ناویمن. گشتمان زەرەر کەیم، جوور کومەڵگای کورد زەرەر کەیمن، هویەت کورد زەرەر کەی. یار، ئیمە دیار وە روی کەڵام ویشیمن یار چە بیەس. یار یە ئنسانێکە وەسڵا، کە هەم کنترل دەرونی دریدن، بتوانیتن هاومانای سواراج لە متون قەدیمی هند باستان بوتن. هەم چە بکەیتن، کنترل دەرونی داشتید وە مل تەمام ئحساسات و نازانم، وەسوەسەیلی کە توانیتن بوتە باعس ئەوەی کە ئەرک و وەزیفەکانت وەڕێوە نەوەیتن، هەم کنترل برونی، بەشدار بیت و بکوشیت ڕەکن لە مەعنیکی سیاسیە کە وەگەرد تاکەکان ترێتەوە ئەڕا دەس مدیریەتێکی سیاسی بەشدار بیتن. و یارەکان لێرە وەختێ نەوروز ویشتن یار یار مەوین و یاری مە وەپا، یە خوەی یە کانتکستە، یە کانتکست فەلسەفیە. یە بایەتەکانی عەزیزیەلی کە چالاک، نازانم، رەوشەن فکرین و چالاک سیاسین و چالاک رووژنامەوانی و فڵان و بیمان بیشتر تەوەجو بکەن وە نەوئاوەریەکان، نەوئەندیشیەکان و زانستە تازەکان. و ئیمە گیر نەکەیمن لە جەنگ کەلەمە و چۆڕیمان لە یەک بوت و لەسەر یەک باوە تو دیری تەجاوز وە حقوق من کە یە بەرهەم فکری منە. هەتو ناتوانی یاری وە ناو دین بویتە کار، یارسان وە ناو دین بویتە کار. دەر سورەتی کە جوور یە ئنسان روشن فکر، تو بایەتەکانی علم مەحوەر بی، علم سوخت بیتن، لە علم سوخت بگریتن، تەغزیە بکەیتن. و بنەماوەیل زانستی یە ئەسڵە کە تو بایەت هەمیشە چە مەنبەع کریتیک بیتن، شەل کریتیک بیتن، سۆرس کریتیک بیتن، کە بتوانیتن خوەت تازەوە بکەیتن. کومەڵگاکە پیشڕەفت بکەی. وەختێ خوەت تازەوە نەکەیتن، ڕیەکەت کوونە بکەفتن، دەر نەتیجە یاری کومەڵگا پەکی کەفتن. ئەوە ئەرز کردیمە. خۆ یاری چوار چیوەن، باوەری وە جا، ڕاسی و پاکی و نیستی و ڕدا. خۆ هەر کەس ئی چوارە باوەرۆ وە جا شەریکەن. ئەلبەتە یە بڕ، لە بڕێ شوون، حەج خانەی خوا کرێد، خۆ مەزهەبی وە کردنە، دەسکاری کردن، شەریکەن وە سڕ کارخانەی خواجە. کارخانەی خواجە چەس؟ کارخانەی سەرسوڵتانەکانە. ئەو مدیریەت ئوستادەکانە، مدیریەت داناکانە، ئەوەی کە لە یونان باستانیش بود، وتن ئەر عەداڵەت لە کومەڵگا بتوای ئجرا بوتن، بایەد یا دەسڵاتدارەکان فیلسوف بوون یا فیلسوفەکان دەسڵاتدار. یەعنی دەر واقع لە ئی جەهان‌بینی دانایان کوردانە، هەمیشە فیلسوفەکان سازماندە بینە، پیشگام بینە، شەوراکان وە وجود هاوردنە، جام جەم جەهان‌نما دروس کردنەسە. دڵ فارق بەر نە جیفەی فانی، سەر نە ڕای حەق دەر، هەر تا مەتوانی. خو، یەعنی چە؟ وەسوەسەیل مادی و قودرەت و ئەو چشتێلی کە ئیمڕووژ بیەسە بەڵای گیان، مەسەڵەن وە ئەنوان نمونە، تەمام خاوەرمیانە و ئەسڵا کشوەرەیل خاوەرمیانە و فرە کشوەرەیل دنیا فاسدن و نازانم هینن. ئەڕا جیفە وڵات خوەیان فروشن، مەردم خوەیان فروشن، وەلی خو وە تایوەت لە ناو کورد بەدبەختی فرە. لە باشوور دی کومەڵگای ک فرە بەدبەختی ساز بیەسن. ئەڕا جیفەی چە؟ جیفەی فانی، جیفەی ئی دنیا، پوس و مەقام و سەرۆکزادە و یانە کە لە ئیران وە ئسڵا ئاغازادە و فڵان. سەر نە ڕای حەق دەر تا مەتوانی. حەق چەس لێرە؟ حەق ڕاسیە، سە لە خواری چیمن. حەق وە نییە کە تۆ وە ئسڵا خوای بود یا قودرەت لایەزال. حەق چشتێکە کە تو تەعریفی کەی، چە موی لە موی نیست. سەر نە ڕای حەق دەر، حەقیقەت خاسن. حەق شاقوڵ حەقیقەتە. حەقیقەت لێرە هەر ئەوە ساویسە ڕاوێ ساویسە کە لە بان بی. حەقیقەت حەقەن، حەق ڕاوێ ڕاسن. پەس ڕاوێ ڕاس وە ڕوی حەق دوینێت، وە ڕوی حەقەوە توانیتن وە ڕاوێ ڕاسە ڕێ بکەیتن. تو بایەتەکانی حەق بناسیتن، هەی حەقەسە کە مەدار چەرخش تو لە یە کومەڵگا نیشان دێتن ک وەگەرد مەدار چەرخش هینێک، هەسارەیگ تر لە ئاسمان کومەڵایەتیە بەرخورد نەکەیتن. هەر کەس وە پاکی مەوروش ئەو سەر، وە پاکی ئی ڕاوێ ڕاسە بێت وە سەر، کەردەش مەنویسان مەلو ئەو نەزەر. خۆ یەسە کە کەردەش، کەردە کاڵیاوەسن. کەردەش لێرە چەس؟ لە نویسیەتن لە دەفتەر یاری، لە تاریخ سەردەم، فڵانە کەس مەعلومە ک لە کام بەرپرسایەتی، لە کام شوون، کام ئەرک بردیەسە ڕێ و ئی کردەیە دیارە، کاڵیاوە. وە چە ئی شەخسە لە کومەڵگا ها لە نەزەر، ها خەیاڵ کومەڵگا، کومەڵگا قەیرزانیە. هەر کەس ناپاکەن توخمە بەد شانۆ، فەردا ڕوی هەساو خجڵ مەمانۆ. خۆ تو ئەیرەکانی کردە وەختی کاڵیگ دێ. ئەیرەکان هەر کەس ناپاک بوت و توخم خەراو بوەشنید، بەزر خەراو بوەشنید، چە کەیتن؟ سوو مەعلومە کە لە یە مەکانیزم واسمان نزارەتی دری جەهان‌بینی ک لە وەخت خوەی چیمنە سەرێ. و یەسە کە سوو دەسد ڕوی بوتن کە تو ناپاکی کردیتە، وە لە ناو جەما خەجاڵەت بی. پەس ئیمە لێرە وەگەرد یە ئەدەبیات فەلسەفیە سەروکار دیریم، خەجاڵەت بیەن لە مەناسباتی ک بەین ئنسانی وە ئسڵا قودرەت خاڵقی مەعنی پەیا نەکەیتن. یە مەقولەیەکی دەرون ئجتماعیە، یە ئەرزشێکی کومەڵایەتیە کە بەراوردی کەن کە چە جی خەجاڵەتیە و هینگەلێک، نیشانەگەلیگ، بنەماوەلیگ دێرن ئەڕا هەڵسەنگانن ئەوەی کە چە خاسیە، چە خەراویە، چە جی خەجاڵەتیە، چە ناپاکیە، چە توخم بەدە، ئیانە گشتی لە جەمەکانە چە کەن؟ بەس لە سەری کریەێدن. نیشانەی ڕەوش ڕای ڕاسی، ئیسە چوتەوە سەری کە حەق نیشانەی ڕەوش ڕای ڕاسی ئیدەن، یە ڕی نیشانەکەیە. رای راس پەی یاران کاوەی ئومیدەن. تو راسی تەنیا ئومیدێ کە دیریتە، یاران چە بکەتن؟ موەفەق بن وە پێ. یانێ ئوفوق، نیشاندەر ئوفوق ڕێ یارانە. ڕێ راس یە نیشانەیە. ئیە وە ئەسڵا هینەیە. ئەهمیەتی لە ئی کار جەمعیە، لە ئی چالاکی جەمعیە، لە ئی جەریان یاریە، یەسە کە تو رای راس ئەڕای یاران، یاران و ئەو بەشی کە لە هین وەتنسێ، لە مدیریەل وەتنسێ، و کە مدیریەت مەیدان کەن. وە ئەسڵا لە ئەدەبیات سیاسی بوتە دەوڵەت ملەت، کە لێرە ئەسڵەن ئەو جوورگ عەرز کردم مەعنیەک نێری، یە بایەتە کە ئی جهانبینیە لە ناو خوەی بناسیتێ. تەتبیقی بیتن وەگەرد وە ئەسڵا دموکراسی و نازانم ئی نزامەیل سیاسی یا ئی تئوریەیلە، ئەسڵەن لە لێ هاری، ناو ئەسڵەن لە کیس چووتن. پەس یە بایەد لە خوەی مەفهوومەکان بناسی. ڕێس من جەنگ یار و یاری و یارسان کەم کە هین نوون و خراو کەڵک لەلیان وەرنەگرێت، ئیمە بتوانیم حالی بیمن لە ئی گەوهەرەیلە. پەس نیشانەی رەوش رای راسی یەسە کە رای راس ئەڕا یاران کەس کاوەی ئومیدەن. تو ئەرێ کانی راس بیتن و ئەرکان وەل یەک وە بان ئەو رێ وە راس بچیت، رەسیتە مەقسەد، رەسیت. یە توانیتن چە بوتن؟ یە توانیتن ئەرزشەیل سازمانی هەر کام لە سازمانەکان ئیمە بوت و گشت سازمانەکان ئیمە بوت. ئەڕا چە؟ ئەڕا وە پێکهاوردن هەمەت جەم. خب، بیانە من ئیسە فرە تویلانی وە بیهینە کە ناڕەسم لە شیکاری بکەم، وەلی ئی جهانبینیە بوعدەیلیگ دیریتن، ژیر مەجموعەیل فکرییگ دیرێ، روانگاییگ دیرێ کە لە شوون خوەی ئەرزشمەندن و لە کولیەت خوەی یەکپارچەگی وە ئەسڵا مەتن جهانبینیەکە تەکمیل کەن، جهانبینی فکری فەلسەفیەکە. کومەڵگایگ فەلسەفی وە تیخ فەلسەفە، هەر لە هونەرمەند تو بوورێ موسیقی، گورانی ویژت، نازانم تا روشنفکرت، سیاسی کارت، گشت ئی کومەڵگا وەگەرد فەلسەفە سەرکار دی. یەک کومەڵگای فەلسەفی کە بتوانێتن وە روی دانایی وە ئەسڵا فەلسەفی، خێر و شەڕەکان تەشخیس بێتن و خێرەکان عەمەڵ بکەێتن. بەزر خاس، بەزر خاس، بەزر خراو نەکاڵێت، بەزر خاس بکاڵێتن لە کومەڵگاکە. ئێسە کە وە کەسگەلی کە ئی کومەڵگا هین کەنە، لە خزمەتان، کە فیلسوفەیل بایەد مدیر بوون، ئی فیلسوفەیلە چەن بازەیلی کەن کە ئوفوق دوینن لە مەودای دویر چە کەن؟ ریزبینی کومەڵگا دیدەبانی کەن، مشکلات دوینن، راهحەل دوینن. و فیلەل و نەهەنگەل فکری ناو کومەڵگا مدیریەت و ئوستادی ئی کومەڵگا دیرن. پەیوەن سیاسی کوردەکان وە بیاوبەس و شەرت و ئەقرار، جەم خادمی یا جەم جەهانداری سەر سوڵتانەکانە. یانە گشتیان تئوریەلیکن فەلسەفی کە ئەڕا کومەڵگاداری، ئەڕا ئنسان بارهاوەری، ئەڕا ئنسان باروەری، ئەڕا وە ئاراهاوردن هەمەت جەم، وە گڕخستن وە ئەسڵا زەرفیەتەکان، تواناییەکان، وە تەور کولی کومەڵگایەک ئنسانی درس کردن. یار، خەرمان یاری، یاری، مەیدان یاری، یاری جەم و مەجموعەیگ تر لە یانە یە کانتکست وە وجود تیەرن کە لە جی خوەیا، یە کانتکست وە ئەسڵا فکری فەلسەفی، یە مەتنێگ وە وجود تیەرن کە لە شوون خوەیا شیکاری لە سەریان کەیم کە ئرتباتیان وەگەرد چەس. کومەڵگا جوور مەیدان یاری. دەر نەتیجە کومەڵگا وە ئەسڵا تو وە عنوان وەختی ویشیتن سەرزەمین کورد، سەرزەمین کورد یە چشت فیزیکیە، یە چشت سابتە، یە چشت سامتە. منتا وەختی لە کومەڵگا قسە کەی، لە سان کوردان، کوردسان قسە کەی، کوردسان وە ئەسڵا یە جەریان ئۆرگانیک وە خوەی دیریتن کە تو لە ئی، وەکو جەسەیگ خوین فکری، خوین فەرهەنگی لە تی جەریان پەیا کەیتن و مویک ئی جەسە چە کەیتن؟ حەرەکەت دەیتن. ئی جهان حەرەکەت دەی، ئی جهان ئۆرگانیکە هەمیشە ها دە خوەی تازەوە کردن، خوەی وهاری کردن. ئێسە کە مەیدان یاری تەنیا یە مەیدان مەسەڵا خوشک و خالی نییە. مەیدان یاری لە یە کومەڵگای کورد دەر مەیدان بدی و بستان تاجرە. ئەندامەیل کومەڵگا ئنسانگەلی کە دانا و عاقڵ و باڵغ حەساو کریەن، نە مرید و تابع و پەیرەو، مەسەڵا دەسڕان و زووە زوورەملی سازماندە. بەعد ئی ئنسانە بەرپرسە، ئی ئنسانە عضوێکە لە کل، خوەی بدون کل، بدون جەم ناتەمامە. خەیر خوەی لە خەیر جەم دوینێدن، هەستی خوەی لە هەستی جەم دوینێدن. کە یانە لە شوونەیل خوەی وە، ئەر مەجال بوو حەتمەن شیکاری کەمە ئەڕا ئەزیزگەلی کە بتوانن هین بکەن، پەیگیر بن. بەعد ئی مەیدان یاریە گەوهەر وە گەوهەرەیل چە؟ وە زوان فام وەل یەکە قسە کەن، نە وە لەهجەی مەحەلی لوڕی یا گوران یا نازانم، سورانی یا کرمانجی یا فلان. تو ئی مەجموعەیلە عضوێک لە یە کلن و ئی کلە چە دێرێتن؟ وە زوان فام لە یەک حالی بن، وە پای ئەرکان وە یەک وەسڵ بن، هەم بەستەگی پەیا کەن، هەم پەیوەنی پەیا کەن، هەستیان تەکمیل بوود. پەیوەنی نرخە ئنسانی کومەڵایەتیەکان. خۆ زوانی کومەڵگا لەی مەیدان یاریە، ئی مەیدان یاریە مەیدان بدی و بستان ئنسانەیل عاقڵ ئەکتیڤن، نە گیرەندەێ پەسیڤ. وە زوان فام وەل یەکە قسە کەن، وە روی ئەرکان وەل یەکە بەرخورد کەن. چە کەن؟ وە روی یا وە نرخە ئنسانی و کومەڵایەتیەکان یانە وەل یەکە پەیوەندی یە کولیەت و همەتیان وەل یەکە پەیوەست کەیتن. بەعد سەنگ وەزاوەر یا هەر قانون ئەساسی کە سەنگی کە تو وەز باقی کەیتە، مەسەڵا جور کیلویەکە، ئەوسا کیلویەکە کوچکی جور وەزن هین کردن، بەقیەی کیلوە تازەکان کە دروست کردن کوچکەکان هاوردن وە روی ئەوە، هینی کردن، مقایسە کردن هەر سەنگانی کە بوتە 1 کیلو یا یە چارەگ یا هەر چی. پەس سەنگ وەزاوەر قانون ئەساسیە کە ئیە بوتە مادەی ئایین یاری. ئایین یاری بوتە قانون بنەڕەتی یاری کردن. بەعد کاڵای یاری، تو لە ئایین یاریە کاڵای یاری وە باڵای نهادەکان بڕیتن. نهاد پادشایی، کاڵای یاری وە باڵای شا بڕیەت. کاڵای یاری وە باڵای نرخەکان بڕیەن. یا جور یەکسانی ژن و پیاو، مەسەلەن لە سەدەی 7م و 8ما رەمزبار کاڵای یاری وە باڵای یەکسانی ژن و پیاو بڕی. کاڵای یاری یە جەنبەی تەنیا مەسەڵا فۆرمولی، فەرمایشیە قانونی و یاسایی وە خوەی ناگرێت. ئی مەسەڵا لەباسە تو لە یاریە جەنبەیلێ مەسەڵا تەرکیناسی یا زیباییشناسی وە خوەی گرێ، هین مەسەڵا لە یە مناسبات ئنسانیە بوتە رەنگیگ لە رەنگەیل، خولاسە بەشیگ لە فەرهەنگ، بەشیگ لە... تەنیا ئەوە نییە کە جەنبە قانونیەکە داشت. وەختی تو لە ئی روانگەی فەلسەفی داناوەل کورد تماشا کەی ک یە لەباس یاری ک وە کەیتێ وەر یە حەقیگ، حەق بەرابەری مەسەلەن، ئیسە کە بتوانێتن لایەنەیل فکری، لایەنەیل فەرهەنگی، لایەنەیل حقوقی، لایەنەیل کردەوەی، خولاسە لە کل مەتن یاریە چە بکەیتن؟ جوور بوود، جوز بوودن. و ئیسە کە فەرق فرەسن وەگەرد حقوق مەسەڵا لە مانایەکی غەربیە. و ئێسە تو ئی هینە، ئی لەباسە تازەوە کەیتن، لە هەر دەور یارییگ تازەیوە کەیتن. ئی کاڵای ک وە باڵای نهادەکان، شا، وەزیرەکان، جەمەکان، شورای مدیریەتەکان، ئی کاڵایلە ک وە باڵایان بڕیت، چە کەیتن؟ تازەیوە کەیتن، کوونە بنیانە. دەر نەتیجە تو هەمیشە وەگەرد جەریانە، وەگەرد ڕیە سەر و کار دیری. هیچ چشتێکت وە سابت و سامت نامینیەتن. پەیوەن عاتفی کومەڵگا مەعنی هین کردن، وە ئەسڵا تەعریف کردن کە چوی ئی کومەڵگای کوردە تەنیا یە کومەڵگایکی سیاسی نییە، بەڵکە یە بوعد عاتفیش دیرێ. و ئی بوعد عاتفی مەسەلەن ئەڕا نمونە شا ک وە خەڵکانێک تر، وە مەردمانێک تر، وە شاهنشا، شاه شاهان هەساوەی کریەتن، وەلی لە ناو کومەڵگاکەی خوەی یارێکە ڕای یاران، کاکەی یارانە. وە یاران کاکەس، برا گەورەس یا خوەیشکە گەورەس. ئی بوعدە تەنیا یە وە ئەسڵا مەعنای سیاسی وشک ناگریتە خوەی، بەڵکە یە بوعدێکە عاتفیش گریتە خوەی، یە بوعد ئۆرگانیکی گریتە خوەی کە ئی شەخسە لە یە ئۆرگانە، ئۆرگانیکە لە یە جسمی کە کارکرد خوەی دیریتن. و یەسە کە ئی بوعد هینە تەنیا وە نییە کە مەسەلەن جەم جەهانداری، کە سەرسوڵتانەکان هین بن، داناکان جەم جەهاندار بوون، مدیریەت کومەڵگە بن، بەڵکە ئی کومەڵگە لە کلیەت خوەی نە تەنیا یەکپارچەگی سیاسی بگیرێتە خوەی، نە یەک همەت جەمعی عەمەڵ، وە ئەسڵا لە کردەوە گرێتە خوەی، زەرفیەتەکان نیشتە بان یەک، دانایەکان وە ئەسڵا وەل یەکە هاوسووە بن، هاوجهەتەوە بن. خولاسە گشت هەست و نیست ئنسانەکان وەگەرد یەکە تەکمیل کنندن، وەگەرد یەکە، وە ئەسڵا، وە نەوعیک خەیر رەسننە یەکان، یەکان تەکمیل کەن، یەکان شکوفا کەن. و ئیەسە کە ئی کومەڵگا کە شا کە رەسمە لە تەمام جەمعیەتەکان، وە ئەسڵا لە تەمام جامعەکان وەی جورە بیسە، یە بەشیگ لە جامعە کە قودرەت گردیە، ئێڵ بیەسن، عەشیرە بیە، تایفە بیە، مەجموعەی تر لە ئێڵ و عەشرەت و لە هینیەل ئەتنیکەلیگ تر یا لە جەمعیەتیگ تر هاتنەسن لە ڕێ باج و خەراج و یا سەرسپردگی و وە ئەسڵا بەیعەت و چتەوە، خوەیان هەڵوەسانەسە قەی ئەوە و ئەوە حوکم شای شاهان داشتگەسەوە کە یە واژەیەکی کە لە ساسانیەکان و لە فرە هینەکان چیەسە کار. شاه شاهان، یەعنی شاهێکە کە شاه شاهەلێک ترە. وەلی لە کوردە یە شاه کورد یە یارە، یە عوزوێکە لە یە جام جەم جەهاننمای کوردان، لە مدیریەت ئەسڵی کورد، و یە کاکەس لە یە خانەوادە، لە یە بنەماڵە، لە بنەماڵەی چە؟ یە ئی کومەڵگا. خب، کومەڵگاسازی پروسەیگ دیریدن. پروسەیگ لە هامڵی وە شروع بوودن، ئی پروسە هەمیشە باید لە جەریان بوودن. هامسەری کریەتن. کومەڵگا هەمیشە هاودڵی خوەی حفز کەێد و لە هاودڵیە و هاودڵانە هاوسەری کەێدن، هەم‌ئەندیشی کەێد وە قەول فارسەکە، و لە جەریان هەم‌ئەندیشیە هین کەێد، بەرنامەیل هاوگامی رشنێتن، ڕێ هەساوی دوینێتوە، راگەی یاری تەعریف کەێد، حەق تەعریف کەێد، راسی تەعریف کەێد، نیشانەکان تەعریف کەێد. گشت چشتێک باید لە جەمەکانە هەلاوجی بوتن. عوزوەکان، ئنسانەکان، ئنسان کورد باید بەشدار بوتن، بەش داشتوتن، وە بەشوە لە یاریش هین کە بەشدار بوتن، یاری وە مزەنە و لە خەرمان یاری وە پەیمانە وەربگرێت. فرە نزیکە لە هینە، وە ئەسڵا وە شعار سوسیالیستەکان یا کۆمۆنیستەکان کە هەر کەسێ وە پای توانایی، هەر کەسێ وە پای نیازێ بگرێت لە کومەڵگا. ئێسە کە لێریچە یاری تو وە مزەنە وە بەشێک موی لە موی نایەتن وەگەرد بەقیە موقعیەت بەرابەر، نە توانایی جسمی و چشتە. وە چەکی وە پەیمانەی وە ئەنازەی کە نیاز دیری، وە پەیمانە کری تو لە خەرمان یاری، لە خەرمان یاریەکە گشت گریتە وەر وە ئەسڵا، هەم لە بار فکری مەعنەوی و هەم لە بار مادی و دەسکەفتەیل مادی وە ئەسڵا دارایی و سفرە، سفرە و خوان و دەفتەری. یانە هەر ئەو جور هامڵی وە بوتە یەکسەرەوە کردن. کومەڵگا تەشبیه کریەێتە یە جسم ک یە مل داشتوتن لە ناو مەردومە، لە ناو جامعەیلێک ترە و چە بوت لە تەریق یە سەرەوە ئی جسمە هین بکریەتن، هدایەت بکریەتن، رابەری بکریەت لە تەریق ئی جسمە کنترل داشتوت وە مل بەدەنە، وە مل شەریانگەل فکری فەرهەنگیە ک بتوانێتن هینی وەپێ تازە وەپێ لە پاوە بڕەسێت و ڕەماز لە مەوجشت ڕەپا. ئنسان خادم و ئنسان ساقی. ئنسان خادمە، ئەم کردەوەدارە و ساقی خاون فکرە. و یەسە ک تەشبیه کریەت ک خدمەت بکەیت وە جەم، لەو فکر خوەی جورئە جورئە بێتە جەمەکان، نزیکەکان، لە ئەو محیط ک قرار گرێت و خزمەت بکە. خادمی، یانە ئستڵاوێلی وە ئستڵا عرفانی و دەوریشی نیەن، یانە ئستڵاوێلی ک فەلسەفیەن ک وە هین بریانەسن و تاڵان بریانەسن، کیشیانەسە گەنیانە. هەر یەسە ک جنابین وەختێ ئاهەنگەری ناودینێتە بانی، یا ئی عەزەمەتە باید بوی بخەیتە ژیر دەس مەجموعەی دەوریش، ئاقای ئاهەنگەری بچوتن لە فلانە پەسماندەی فلانە جەریان ئەوروپایی یا فیلسوف ئەوروپایی بارێتن لە کورد، لە ناو کومەڵگای کوردە، بوتە مەلا هینەی بکەتن، تەرویجی بکەتن. و یا کارێکی بەرعەکس، تو چش گەنجینەیلیگ دیری، تئوریەلیگ دیریتن، الگووەلیگ دیریت، الگووەل سیاسی، الگووەل اجتماعی، الگووەل سازماندەهی ک ئەوروپایش وە خەو ناوینێت. متفکرترین ئەندیشمەندگەل ئەوروپایش فکریانە سەرێ نەچیەسە. نمونە هەر ئەو وە ئستڵا تەبدیل تئوری وە هیزە لە کومەڵگا لە خزمەتان عەرز کرد. مارکس ئیە بیاشتا، ئی وە ئستڵا باخوەر بیاتە لە ئی ئیدە، لە ئی رویکردە وە ئستڵا لە ئی تئوریە، 100% لە ساختار فکری خوەی دینی. فەقید داناوە هەر وەو جورە. ئەڕا نمونە، مەسەلەن، خود ئی وە ئستڵا مالتیکالچرە خوەیان اعتراف کەن ک لە ئەدەبیات هندەوە هاوردنسێ. The path is one, the sages speak about it, یا talk about it in thousand different ways. ئیمە چە دیریمن؟ ئیمە لە قەرن چوارم و لە زەمان وە ئستڵا لەو دەورێ کە وەناو دەورێ شاخوەشینینە، ڕێ یەکی وەن ڕێوەر هەزار. یعنی ئیمە دەوڵەمەنتریمن لە ئەروپا. وە یەسە ک 500 ساڵە چەق دەن لەسەر وە ئستڵا فەلسەفە، چونک ئی فەلسەفە وە چەفت هاتەبان، لەسەر بناغەی دین یانە شروع کردن، یا یەک حەداقەل شروع کردن ک بتوانن دین پەس شکەست بێن و بتوانن جیگریک بکەن لەسەر ئەو جەهانبینی و دیدگاهی دینی کە زاڵ تا قەرن 16 و 17. مانا بەخشین وە زنیانی. تو لە یەک جامعەی دینیە قەرارە وە ئستڵا لە رابطە وەگەرد یە خاڵقی کە مەعنی بێتە زندگی تو، تو خەڵق کردیتن و تو دیریتن واجبات و وە ئستڵا دەستورات ئەو خاڵقە وەجی تیرید وە زندگیت مەعنا پەیا کەیتن. یە ئەڕا ئەو توای توشە جەم بکەیت ئەڕا ئاخرەت، یا ئەڕا ئەو دنیا، یا یەک ئەڕا دنیا زنوە بین جارێک تر وە ئستڵا دەوەران یەت ڕوو. وەلی لێرە ئیجور نییە، لێرە تو لە جەمە شەم و پەروانە دروس کەیتن. ئنسان سوژدە ئەڕا مور نماز و ئەڕا منبەر و ئەڕا مادیات و ئەڕا بت و یانە نەوەی. تو لە مقابل ئنسانەکان ترە زندگی جور شەم و پەروانە مەعنا پەیا کەی. ئنسانەکان تر بوونە شەمە پەروانەی ژیان یا کەپوو ژیان. هەم لە بار داناییوە کە ئەو شەوق وە ئستڵا ئەو ئنسانە تو پەروانەیتن کە تەبادل عەوەز بودن کە تو بیتە شەمێ کە پەروانەی ئەو تەرەفیتە. و لە جەمەکەی وەی شکلە ئی شەم و پەروانەیە کە لە بەحسگەلیکتر لە بەرنامەی چی مثل کە ئنسانەکان لە جەم، دەوای دەردە، جەم هینە خادمە، جەم جەهاندارە، جەم حەلال مشکڵاتە، کلەن جەم ئەندیشی، جەم مەحوەری، جەم نە وە عنوان جەم نەزر و چتە، یە انحرافاتێ کە لەی 200-300 ساڵ ئاخرە وە وجود هاتگەسن. ئەسڵەن بەحس جەم گردهەمایی ئەڕا تەبادل، ئەڕا درس کردن مەیدان یاری و مەیدان یاریش مەیدان راسی ئازمایی لە مەعنی وە ئستڵا، هینا، ناوێ لە سەردوانم دەرچی، جان ستیوارت میلە، کەی تو مەیدان راسی ئازمایی درس کەیتن. لە یە مەعنی ترە چەی مەیدان یاریە، مەیدان راسی ئازماییە لە مەعنی میل. ئیسە کە ئی ئەدەبیاتە، یە فرە عەزەمەتە ئی جەهانبینیە و بایەتە کە کورد لەلی حالی بوتن، لە زندگی خوەی بخەیتە جەریان و زندگی خوەی، زندگی فەردی خوەی و زندگی جەمعی خوەی چە، دەوڵەمەن بکەیتن. بەعد لە نەزەر زیبایی شناسی تماشای بکەیتن، چە کەێت، یا تەرکی ناسی وە کوردی، جامعە جوور گوڵسانێ کە هین کەیتن، تەشبیه کریتە گوڵسانێ کە بتوانێتن تاکەکان جوور بوڵبوڵ بخوەنن لەتی، لەزەت بوەن لە جەو، لە مناسباتێک لە کومەڵگاکەیان هەس. ئحساس بکەن کە بوڵبوڵێکن هانە ناو گوڵسانێک. و ئیسە کە بزان چەنێ عەزەمەتە ئی کومەڵگا، بار عاتفی، بار وەسڵا فکری، بار فەلسەفی، بار تەرکی ناسی، گشت لایەنەکانی وەگەرد یەکە پەیوەند دان. لە چە؟ لە مەتنێ کە فەلسەفیە، لە مەتن یە جەهانبینی فەلسەفی. جام جەم جەهاننما جوور سراو، لە خزمەتان عەرزێ کردم، و جەمەکان جوور چە، کانی هەساو کەن، جەمەیلی کە هین دی ئاوایی کە هین جوور گولاو هەساوی بکە کە لە یە سراوە جەریان پەیا کە، گولاو وە گولاو، گولاو وە گولاو تتن و ئی گولاوە لە مەسەلەن فەرز کەیمن کە جوور کانی توقیەن خوەیان. خوەی یەسە کە جەریان، گشت جەریان فکری فەرهەنگی تەغیرات تازەوە بیەن و ئەسڵا کومەڵگاکە وە شیوەیکی جەریان لە خوارەو وەرەو بان، لە بانەو وەرەو خوار، هەمیشە چە، ها دە جەریانە. و یەسە کە دانا مەغز جەمە، جەم مەغز داناس. تو لە داناکان مەغز جەم وە وجود تیرید و مەغز جەم کەفتە گڕ کە مەکانیزم باراوەری و باروەری جووریگ لە کومەڵگا بوتن کە دانا باراوەری بکەێت و دانا باروەری بکەیتن. و ئی مەکانیزم دانا لە جەمە، جام جەمە و داناکان بانە وەرە، دانای داناکان بانە وەرە و دانای داناکان، مەکانیزم دانا باراوەری و دانا پەروەری چە بکەن، ئدامە بێەن. و یەسە کە لە ئی مناسباتەسە کە کومەڵگا دەوڵەمەن بوتن، وەرەو نوا چوو، ئازموونەیل فرەتریگ وە دەس ترێ و خەرمان یاری کومەڵگا زیاتر و زیاتر و دانایی زایی، هەر جوور کە خزمەتان عەرز کردم. کە یە نییە، تەعەبود نییە، وەسڵا پەیرەو بین نییە، ئی نییە. داناکان وەسڵا ئەندامەیل کومەڵگا، چون ئنسان وە عنوان یە ئنسان فەعال بگیر بدێ بستان فکری هەساوی کەن. خاوەن حجرەی دانایی توانێ بوود، دەر نەتیجە ئی ئنسانە توانێ شەکاک بوودن. یەعنی شەک فەلسەفی داشتوود، شەکی کە بتوانێتن داناییەکەی وەسڵا زڵاڵترەوە بکە، دانایی لە ناو کومەڵگا. جواو پرسیارەیل خوەی وەربگرێتن، خوەی دەوڵەمەنترەوە بووتن، چەوی وازترەوە بوو، دیدەدارترەوە بووتن، سفید خوەنترەوە بووتن. ئێسە کە شەکاک بین، تو حەق دیریتن لە سەر چشتێک، لە سەر پرسیارێک، لە سەر مەوزوعێک، لە سەر حەقێک شەکاک بیت لە درستی یا خێر و شەڕی، و بتوانیتن لە سەر مەوزوع خوەد، لە سەر ڕێیەکەی شەکاکیەت خوەد بچیت، تەحقیق بکەیت تا وەختی سەرد وە سەنگ خوەید و ڕاسی ئەڕاد پەیا بوتن. ئی ڕێکە تێ کە، ئەو ڕێکە تێ تا وە ڕێکە ڕەسیتە جواو، ڕەسیتە زڵاڵیەت. و یەسە کە شەکاکیەت بەشیکە لە ئی وەسڵا مەکانیزمەێل فکری فەلسەفیە لە ئی جەهانبینیە. حالا هینیش هەر لە مناسبات خواجە یا پیر، تاڵو یا پیر، وەداخۆ ئەوی هەم ئی ئەدەبیاتە دزینەس، ئی مەفاهیمە دزینەسن، گشتی گەناننە، گشتی وەگەرد مەفاهیم وەسڵا متەسەوفە جیوەجی کردنە، وەگەرد مرشد، وەسڵا کە وانی پیر وە پی ئوشن مرشد، مەسلەکەکان، قوتب زەمانەکان. و یەسە کە ئی ئەدەبیاتە وەداخۆ چونک ئی جەمعیەتگەلێ ئەهل حەقە، جەمعیەتگەلێکن کە لە ئەهل حەق سەفەویەوە هاتنە. وەگەرد گورانەکانە دو جەریان موازی تاریخی بینس. و یەسە کە گورانەکان تا 80 ساڵەی وەرەو، تا سەردەم سێ شەمزین حەیدەری، یانە گورانەکان خاوەن وەزن فکری ئجتماعی بینس و تەئسیر دانەسە سەر موضع سەی شەمزین حەیدەری کە لە شوون خوەی من چیمەسە سەری لە ویدیو، کەسێ بتوان بایەد بچن، مایل بتوان بچن سەیری بکەن. ئێسە کە ئیمە تاریخ ئی 200-300 ساڵ ئاخرە و سیستماتیک و وردی چیمنەسە سەرێ و ئی کە گویی جەریان و ئێسە وەختێ ئدعا کەیمن کە ئیمە جیایمن لە ئەهل حەق، مستەنەدە و بەڵگەوە ئیمە قسە کەیم. و ئێسە کە داواکارم کە عەزیزیەل بتوانن هاوکارمان بن، ئی جهانبینیە بناسنن، سمینار بگرن، بەسرا کوڕیەل پرسیار، وەسیقە سەر ئینتەرنێت و گشت شتێک میسرە. بان بژنەفن ئی گەنجینەیلە، لەولا میل خوەیانە. وەلی وە هەڵە چشتەکان قاتیواتی نەکەن، وە هەڵە نەخەنیانە ئەشقاڵ ئی گەنجینەوە. وە هەر حاڵ من ئارەزوو ژیانێکی خوەش ئەڕاتان کەم، ئومیدوارم کە بەرنامەیەکی بەرهەمدار بیوتن و مفید. هەر بنیشنە خێر و خوەشی.